ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ เป๋นบุญเน้อ เฮาเกิดมานี้ เฮายังได้มืนต๋าผ่อโลกอันสดใสแถมวันหนึ่งเน้อ. ฉะนั้นวันนี้ก็เป๋นวันเสาร์ ศรัทธา ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วย. วันนี้จะมีคริสตจักร แล้วก็วันนี้ก็เป๋นวันตี้ 13 นะ ของเดือนพฤศจิกายนนะ ซึ่งวันนี้ก็มีงานบุญหลายตี้. กำเดียวก่อนเนาะ ก่อนตี้จะเอิ้นเอ่ยไปตางสถานีวิทยุตี้เปิ้นมีบุญต่อโสตประสาทหูเฮา ก็จะได้ไหว้พระ สวดมนต์ให้ก่อน. รายการนี้เปิ้นใส่จื้อว่ารายการสัพเพเหระปกิณกะค่อนรุ่งใกล้แจ้ง ซึ่งก็รายการเสียงธรรมแสงทอง สูมาหลงเน้อ เสียงธรรมแสงทอง ดำเนินรายการโดยต๋นตั๋วแห่งอาตมภาพ เกล้ากระผม ตุ๊ลุงนัน ชัย วัฒน์ นาคเสโน คนเก่าโบราณ คนบ่งาม ก็มาดำเนินรายการ มาอู้มาจ๋าเนาะ กับป้อออกศรัทธาญาติโยม สัพเพเหระก็คือหมายความว่า ไปว่าสัพเพสัปปะ กึ๊ดในแนวใดว่าหั้นเนาะ อี้นะ แต่เฮาบ่เล่าขวัญไผ บ่พาดพิงไผ เรื่องบ่จาบจ้วงเรื่องเบื้องสูงกานี่ ก๋านบ้านก๋านเมืองเฮาบ่ยุ่งเกี่ยวเน้อ อู้กับแบบลูกทุ่ง แบบปี้น้องจาวบ้านเฮาเนาะ. เอาเป๋นแก๋งแคเน้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ฟังแก้ง่อมแก้งันกั๋นไปเนาะ. เอาละเน้อ หลวงบาง หลวงโอน แม่บุญพิน เปิ้นรายงานตั๋วแล้ว เฮาจะไหว้พระพร้อมกั๋น ตึงหลวงตึงหลายเน้อ เพื่อความเป๋นสิริ เป๋นมังคละ เป๋นมงคล กับต๋นกับตั๋ว กับครอบกับครัว ลูกหลานตานเต้าเนาะ อันเป๋นตี้ฮักของหมู่เฮาทั้งหลายนี่ เปิ้นไปตางใดก็ดี เหนือใต้ตก เหนือออกใต้ ขอหื้อเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย เน้อ. เอ้า ไหว้พระพร้อมกั๋นไปเลย. อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ. สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ. สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สัง ฆัง นะมามิ. นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ. นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ. นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ. อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระ ถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ. สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ. สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญา ยะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ. ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ. สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ. ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ. สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ. อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง. เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็ย่างย้ายไปปิดวิทยุ หมู่เจ้าเปิดไว้ตังหลังนี่ แดนดินถิ่นล้านนา ใครเปิดดังไปหน่อยกะ ไหลสถานี เปิ้นว่าสถานีห้วยตองสักเฮานี่บ่ดังเน้อ หลงเขาไหลมาเน้อ แดนดินถิ่นล้านนา ฟังชัดเจน. อันห้วยตองสักนี่ เครื่องส่งเปิ้นเปิดนะ แล้วก็เปิ้นบ่มีไผมาคลิกเข้าตี้ในคอม เลยบ่ได้ยินนะ ไหลไปหน่อยลุงเน้อ ไหลไปตี้แดนดินถิ่นล้านนา 103.50. เอาละ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุง สวดมนต์พร้อมกั๋นไปแล้วเนาะ ก็ขอคุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าทั้งสามประการ อันมีพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ จงดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา ยังครูบาอาจารย์ พระมหาเถ รานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้า วัดวาอาราม คู่แก้วทั้งสาม ก็ขอหื้ออยู่ดีมีสุขเน้อ งอกงามไพบูลย์ในพระศาสนา อยู่ค้ำจูปู๋จาสืบทอดพระศาสนากั๋นไป ได้เป๋นเนื้อนาบุญ หื้อศรัทธาได้สักการะปู๋จากราบไหว้เนาะ ยึดเหนี่ยวจิตใจ๋ เป๋นประธานสร้างหั้นสร้างนี่ไปนะ ก็กุ้มลุมหล้าฮักกั๋นแปงกั๋น ตึงป้อออกศรัทธา ตึงวัดตึงวา พระสงฆ์องค์สังฆเจ้า มีความสัมพันธไมตรีอันดีงามต่อกั๋นนะ ป้อออกศรัทธาก็เหมือนกั๋น อยู่ดีมีสุขเน้อ มี สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะ ห่างไก๋จากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ขอหื้อมีความสุขก๋ายสบายใจ๋ ได้ป๊นจากภัย ได้ไก๋จากเวร กิ๋นกิ๋นตานตานไปไจ้ๆ เน้อ ศรัทธาเน้อ ก็ฟังรายการตุ๊ลุงนี่ก็ฟังไป อันฟังไปแล้วก็พิจารณาไป อันกำแต้มันก็มี กำลิ่นมันก็มี ผสมผสานกั๋นไป ศรัทธาไปถือสาเน้อ เก้าไม้ต้นเดียวนี่มันจะมีกาแก่น กันมีกาแก่นก็อยู่บ่ได้ มันต้องมีเปิก มีปี้ มีหยังห่อหุ้ม กันมันบ่มีแก่น มีกาเปิกกาปี้ มันก็อยู่บ่ได้ กุนนะเหมือนอี้เนาะ อันนั้นก็มันผสมผสานกั๋นไป ต่อนี้ไปก็จะเอิ้นเอ่ยไปตังเก้าสถานีตี้เปิ้นมีบุญหูแก่เฮาเจ้าข้าตังหลายเน้อ วิทยุในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะ อันนี้เป๋นภาคภาษายองเน่อ ตุ๊ลุงได้ อนุรักษ์วรรณกรรมคือภาษายอง ถ้ายองบ่อู้ละ ใผตี้ไหนจะมาอู้เนาะ ในช่วงเวลาตั้งแต่ตี 3 นี้เป๋นต้นไปจ๋นเถิง 5 โมงเน่อ ก็มีสถานีวิทยุคลื่นเพื่อการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมของวัดฝายหิน ตำบลสุเตป อำเภอเมืองเจียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เน่อ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ โอ้ ตะกี้ก็ฟังตุ๊ลุงทองไป จบไปก็เข้าเพลงเข้าพอดีเนาะ ขอบคุณตังอาจารย์ตุ๊ปี้เน่อ ท่าน แล้วก็สถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ตี้วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวา สำนักวิปัสสนาเน่อ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ของอำเภอฝางนะ โดยเมตตาบารมีธรรม พระเดชพระคุณหลวงป้อต้านพระครูสุจิตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ หลวงป้อใหญ่เฮาเน่อ เจ้าคณะอำเภอฝาง นะ มอบหมายตุ๊ปี้เจริญ โชติธัมโม วัดสันโค้ง อำเภอแม่อาย เป๋นพระเจ้าหน้าตี้ พร้อมกับตุ๊ปี้อมรเทพ อุปสันโต ตุ๊ปี้โจเน่อ ตุ๊ลุงลองเช็คระบบละ อันนี้เสียงดังฟังชัดดีเนาะ โอ้ ตังเมืองฝางแม่อาย ฝนยังตกอยู่ดู ป้อเล้งณรงค์เปิ้นส่งไลน์มา โอ้ย นอนฟังเสียงฝน เอา สถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนานะ ตั้งอยู่ตี้บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตอง FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิ สมบัติเงาคำเน่อ ปี้อ้ายใต้หูเฮา นะ สถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูวาปีวรมานิต ท่านเจ้าอาวาส และก็ท่านรองเจ้าอาวาส ท่านชวลิต ชยวังโส อันนี้ก็ห้วยตองสักเน่อ เดี๋ยวเปิ้นจะแป๋งหื้อดังละ เอา สถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม ตั้งอยู่ตี้วัดบุปผาราม ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่ม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์เน่อ โดยเมตตาบารมีธรรมในหลวงป้อต้านพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงป้อใหญ่เฮาเน่อ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม ขอบคุณตุ๊ปี้ ปลัดอุทัย ตึงสองอุทัยตวยเน่อ สถานีวิทยุเน็กนิวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ตี้บ้านจง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางเน่อ สถานีวิทยุคนเหนือเขื่อน ชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ตี้บ้านดงดำ อำเภอฮอดเน่อ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์เน่อ สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์เน่อ ตั้งอยู่ตี้อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง คุณอนุพงษ์ ตาจินะเนาะ แล้วก็สถานีสุดท้าย สถานีที่ 9 สถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการ ก ฟผ. แม่เมาะ ลำปางเน่อ เก้าสถานี แล้วกำเดียวก็น่านฟ้าเรดิโอแถม ตัวตี้เปิ้นอยู่ในเมืองปุ้นนา คุณลุงนิรันดร์ ก็จะเปิดแถม ก็ฟังกั๋นเต็มตี้นะลูกเน่อ ฟังกั๋นอย่างจุใจนะ มันดังชัดตี้ไหนก็ไล่ไปนะ โอ้ อัน สถานีห้วยตองสักเปิ้นยังดักอยู่ก็ไล่ไปตี้แดนดินถิ่นล้านนาเนาะ เปิ้นบ่ตันปืดล้านเต๋อ เปิ้นยังตุ้มมันหม้อก๋วยเตี๋ยวยังบ่ฮ้อนเต๋ออี้นา เฮาก็ไปตี้อื่นก่อนนะ ก็เดี๋ยวเปิ้นฮ้อนแล้ว เดี๋ยวเฮาก็มาฟังกั๋นต่ออี้นา ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ฟังกั๋นไป ศรัทธานะ วันนี้ก็พร่ำว่าเป๋นเดือนยี่ออก 9 ค่ำมาเนี่ยเด้อ วานั้น 8 ค่ำนะ วันพระวันศีล บางวัดบางวานี่ ศรัทธาเปิ้นจะนอนวัดจ๋ำศีลกิ๋นตานแผวเดือนยี่ปิงปุ้นนะ นะ แต่บางวัดเปิ้นก็ออกวสาลาพระเจ้า แล้วเปิ้นก็ยั้ง นะ ก๋านใผก๋านมันไปก่อนอี้นะ แต่ว่าเฮาก็ว่าออกวสาลาพระเจ้า จะไปละวัดละวาหื้อมันหมุ่นมันหมองเน่อลูกเน่อ วันพระวันศีล 7 วันนี่ก็มาหื้อเต๋อนึ่งนะ มาใส่ข้าวจังหัน ฮับศีลฮับปอนเนาะ วันพระวันศีล ศีลหน้านี่เป๋นเดือนยี่ปิงนะ เดือนยี่ปิงหรือว่าวันลอยกระทงนะ ประเวณีเฮานี่เปิ้นก็หื้อจัดอยู่ แต่ว่าเปิ้นบ่หื้อลิ่นคอนเสิร์ตกั๋นหยังไงอะนะ ก็จัดกั๋นไปศรัทธา แต่ว่าตังวัดตังวาเปิ้นก็เต้ดธรรม ธรรมหยัง อานิสงส์กองโหล อานิสงส์ผะตี้ดสีสาย อานิสงส์การจัด จุดธูปจุดเตียนหยังนี่กะนะ กาเผลอกาอ่ะนะ ก็ไปฟังน้ำฟังธรรมกั๋นศรัทธา แต่ก่อนนี่เปิ้นนั้นเต้ดธรรมนะ เต้ดธรรมแวดวิหาร แล้วก็ตังแวดวิหารตังนอกเฮาบ่ต้องฟังอะเนาะ แต่ถ้าคนเฒ่าอยู่ในวิหารก็ปอสะดุ้งยะยะนี่ เดือนยี่ปิงลอ เปิ้นแห่หยังตุ๊ลุง ก็เปิ้นแห่บอกไฟรอบวิหารนะ จิบะถบกั๋นเดอะเดอะเดอะเนี่ย แล้วไผก็ตึงว่าหยังไผเนาะ บ้อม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 เนี่ย นั่นมันเป๋นตี้ม่วนตี้งัน จิอันบอกไฟน้ำตุ้นกา บอกไฟไล บอกไฟตองแตน จิบอกไฟสะปะ จิสะโปกพ่อง แล้วก็จิบอกไฟตี้มันสะดินขึ้นบุนอากาศแล้วแตกต้มมานะ อันนั้นก็งามเนาะ แต่ก่อนตุ๊ลุงเขาจะเป๋นละอ่อนนี่มันฮ้าย มันเปิ้นมีบอกไฟขี้หนูดู แล้วก็เด็ดหางมันอะ มัดติดแค็บแล้วก็จิละแล่นน่ะ โอ้โห คนเฒ่าบอก โอ้ ก็บอกไฟนี่มันไลบาดนั้นล้ำเลย ก็เป๋นว่า เอาคนเฒ่างงเลย มันหกปานนั้นก็โตยบ้าเลยเนี่ย มันถึงกวันบ้าเนี่ยนะ มันจะเจ็บเนี่ย ดอกบอกไฟนะ มันแล้วเฮาแล่นไปมันก็โตย สูมานะโตยตีนนะไปนะ เย่งเปิ้นงงเลย แล้วเปิ้นมีบอกไฟโหลงเนาะ ศรัทธา ก่อนนี่วัดนี่เปิ้นจะปูตัวนอนกะโดด จิหน้าวิหารน่ะเลยนี่ เปิ้นตอกบอกไฟไม้นะ บอกไฟไม้สีสุกกา เปิ้นตอกก็ได้เข้าพอดนี่มันเหลือเนอะ วันศีลน่ะ ขอนะโตะเนี่ย เปิ้นเอาไปโขมันเข้ากับเคิ่งบอกไฟเนาะ เอาไปโขกั๋นนะ เปิ้นก็ท่านได้ก็แข่งกั๋นพ่อง แข่งธรรมดาเนี่ยนะ โอ้โห ศรัทธา กับเปิ้นจินอกหน้าวัดเว้ยนะ บอกไฟมันขึ้นนะ ดอกมันตกไปในวิหารแบบดู อันเพราะว่าหน้าวิหารแบบ เปิ้นโม่นเมื่อก่อนนะเนาะ กิ๋นตานเนี่ยก็โม่น อย่างงานปอยหลวงปอยลามก็เหมือนกั๋นนะ ปุตตุก่อนได้เถิงปอยหลวงเปิ้นมาแป๋งก้างโคตานแวด วิหารเนี่ย เฮาก็ว่าแป๋งเยียะหือ เปิ้นว่าเปิ้นเอาไว้ก้างโคตาน สมัยเมื่อก่อนนี่คนเฒ่าเปิ้นจะไปนอนเฝ้าโคตาน เปิ้นนอนปื้นน่ะเนาะ นะ นอนเฝ้าโคตาน ก่อนนี่เปิ้นล้นยอดโด ล้อมเดียวเลยกะปะโท ล้นยอดกับนอนเฝ้ากะ แล้วเมื่อก่อนนี่ เวลาเปิ้นปอยหลวง เปิ้นนิมนต์ครูบาอาจารย์ตุ๊เจ้าต่างวัดมานอนดู นอนวัดนี่นะ มานอนฮับตานปูกเจ้าอี้กะ เมื่อคืนมานั้นบ่เป๋นหลับเป๋นนอนเนี่ย เปิ้นสวดเบิกกั๋นเนี่ย สวดมนต์สวดเบิกกั๋นเนี่ยคืนฮุ่งอะนะ ศรัทธา ตังนอกก็หลิ้นลิเกกั๋นก้าเนี่ย ขี้เหล้าเดือดเพราะกั๋น มันมีสะปะ มันโม่นเมื่อปอยหลวงอะ เพราะว่าคนอดเอาเมื่อปอยหลวงบ่ะเนี่ยนะ โอ้ อู้กั๋นไปยาวเด้ กำเดียวก่อนเน่อ กิจกรรม ตอนนี้ไป เฮาก็จะมีการทำพิธีกรรมนะโยมเน่อ ก็คือหมายความว่า เฮาจะมีการ อันนี้กะ โยงข้าวบาตรก้า อันหยังก้า สูมา แก้วเจ้าห้าโกฐากก้าเอะนะ แล้วก็จะได้ใส่บาตรหยาดปกกั๋น คนมาหลวงมาหลายใส่แม่เต อันดับแรกนี่เอา ปู่จ๋านว่าไป กำสูมาขันแก้วตังสาม ห้าโกฐากหยัง กาเกมเด้อ เอาว่าพร้อมกั๋นไปเลยเน่อ ตอนนี้จะมีกิจกรรมแล้วเน่อ ต่อไปก็จะได้ทำพิธี ทำกิจกรรมเนอะ ศรัทธาญาติโยมนะ เอา จะได้สุมาแก้วเจ้าตังสาม ดังต่อไปนี้เนอะ นะมามิ พุทธัง คุณะสาคะรันตัง นะมามิ ธัมมัง มุนิ ราชะเทสิตัง นะมามิ สังฆัง มุนิราชะสาวะกัง นะมา อัจจะโย โน ภันเต อัจจะคะมา ยะถาพาเล ยะถามูฬเห ยะถาอะกุสะเล เย มะยัง พุทธะธัมมะสังฆะ สังขาเตสุ ปัญจะระตะเนสุ อะตีเต วา ปัจจุปันเน วา อาวิ วา ยะทิ วา ระโห วา กาเยนะ วา วาจายะ วา มะนะสา วา ปะมาทัง วา อะคาระวัง วา อะกาสิมหา ทิสวา ยะถาธัมมัง ปะฏิกะโรมะ เตสัง โน ภันเต พุทธาทิระตะนัตตะยัง อะนุกัมปัง อุปาทายะ อัจจะยัง อัจจะยะโต ปะฏิคคัณหันตุ ขะมันตุ สัพพัง โทสัง อายะติง สังวะริสสามะ นะ ปุเนวัง กะริสสามะ สัญจิจจะ โทสัง อะสัญจิจจะ โทสัง สัพพัง โทสัง ขะมันตุ โน เอาแล้ว แล้วไปอย่างหนึ่งแล้วลุงเอ้ย ต่อไปก็สุมาข้าวภิกขาหารพร้อมกันเนอ นะมามิ ธูปะปุปผะลาชะทาเน โอทะนะภิกขาหาระทาเน สะหะปะริวาระทาเน วะระทักขิเณยเย กายะทวาเร วะจีทวาเร มะโนทวาเร สัญจิจจะ ปะมาเทนะ วา อะสัญจิจจะ ปะมาเทนะ วา กายะกัมเมนะ วา วะจีกัมเมนะ วา มะโนกัมเมนะ วา อะตีตะโทสัง ปัจจุปันนะโทสัง สัพพัง โทสัง ขะมันตุ โน ทุติยัมปิ ตะติยัมปิ นะมามิ ธูปะปุปผะลาชะทาเน โอทะนะภิกขาหาระทาเน สะหะปะริวาระทาเน วะระทักขิเณยเย กายะทวาเร วะจีทวาเร มะโนทวาเร สัญจิจจะ ปะมาเทนะ วา อะสัญจิจจะ ปะมาเทนะ วา กายะกัมเมนะ วา วะจีกัมเมนะ วา มะโนกัมเมนะ วา อะตีตะโทสัง ปัจจุปันนะโทสัง สัพพัง โทสัง ขะมันตุ โน เอาแล้ว จบไปแถมอย่างหนึ่งแล้วลุงเอ้ย ต่อไปแถมอย่างหนึ่งสุดท้าย จะใส่ข้าวบาตรกันเนอเนาะ อ้าว ว่าพร้อมกันไปเลย กำสุมา กำโยงข้าวพระเจ้าเนอ อิมัง โอทะนะปิณฑะทานัง ติระตะนานัง สักกัจจัง เท มะ ปูเชมะ ทุติยัมปิ อิมัง โอทะนะปิณฑะทานัง ติระตะนานัง สักกัจจัง เทมะ ปูเชมะ ตะติยัมปิ อิมัง โอทะนะปิณฑะทานัง ติระตะนานัง สักกัจจัง เทมะ ปูเชมะ ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ยาวะ นิพพานายะ สังวัตตันตุ โน เอาแล้ว ต่อไปก็โยงข้าวบาตรเนอ ศรัทธาหันเปิ้นเนอ เปิ้นโยงข้าวบาตร เปิ้นไขกระติก ไขอันฝากล่อง ไอออกจุ่งจุ่งจุ่งเนอลุงเนอ ว่าพร้อมกันไปเลย สาธุ โอกาสะ โอทะนะปิณฑะปาตัง ทานัง นิพพานะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง โอทะนะปิณฑะปาตัง ทานัง นิพพานะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง โอทะนะปิณฑะปาตัง ทานัง นิพพานะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ต่อนี้ไปเฮาจะไปตั้งแถวเนอ เฮาจะได้ไปใส่ข้าวบาตรเนอลุงเนอ เอาไปตั้งแถวที่โฮงหลวงปู้นเลยเนอ โฮงครูบาปู้นนะ เอาไปตั้งแถว ปอจายอยู่แถวหน้า พระเทพบุตรเนาะอยู่แถวหน้า เทวดาแม่ญิงอยู่แถวหลัง แล้วก็ถอดแคปถอดเกิบกันเนอ ถอดแคปถอดเกิบกันเฮ แล้วก็อันเยาะหยองเข่า แล้วก็เจาะใส่เก้าใส่โห ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดัง ดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันศาสนาของพระศรีอาริย์ ในอนาคตกาลโน้น เทอญ กอยใส่เด้อ กอยเยาะกอยย่างไป เอามือเลนใส่บาตรเด้อ โอ้ แต่ก็ขะโยมไม่แน่หมด ขะโยมแก้ว มาจูเขา ปี้คำเขาอะ มาเซาะหากะละมังทางปี้มากะ มาถ่ายข้าวล้นบาตรเด้อ วันนี้ปี้หลายน้องนัก โอ้ มากันหลาย ท่านปอ สจ. ท่านนายกเขา ว่าปอกำนัน ผู้ช่วย สารวัตร แพทย์ ปอหลวงเขามาหมด ผอ. ก็มาเนาะ หมู่ลักษณ์ อย่าเฮาเนี่ยว่า เฮาตึงโตตึงติดดิน ตึงมาตึงวันน่ะ มากู่ศีลน่ะเนาะ วันนี้เป็นวันสำคัญ คนเปิ้นมาหลวงมาหลาย ใส่แมสเนอะลุงเนอะ ไปประมาท การ์ดอย่าตกนะ ตอนนี้เชียงใหม่แดงเข้มแล้วนะ เอ้า ละใส่บาตรไป สุโข โหมะ ไปใจ้ๆ นะลุงเนอะ ข้าวล้นบาตร แก้ว ไม่ไหนคำ โอ้ ข้าวล้นบาตร เอามาเลย มาที่ตุ๊ปอทาเว้ย เอามาแล้ว เอา ตอนนี้ก็ใส่บาตรไป ถอดแคปกันไป สุโข โห มะ ไปใจ้ๆ คนหลวงคนหลาย วันนี้นะ พอหลังจากที่ครูบาอาจารย์รับบาตรเรียบร้อย เปิ้นก็มานั่งอยู่ที่บนอาสน์สงฆ์และแต้นสังฆ์เรียบร้อย ศรัทธาก็เข้ามาเนอะ เข้ามาตีไผตีมัน จะไปนั่งผิดตี อันนี้สลุงกูหยังเป็นอี้ไปเฮ อี้น่ะ โห ก็ต้องนั่งผิดตีนี่ เนี่ย แสดงมันสลุงก็ขันก็เป็น มันปัดกันกู่ศีลน่ะ มันปัดกันกู่ศีลน่ะนะ นั่งแตดไผแตดมันเนอะ หมายตีไว้กะ เจ้ากูนั่งหนีรุ่นนี้นะ เจ้ากูนั่งอิงเสาวิหารเนี่ย ตอนนี้ก็จะได้เวลาเนี่ย มันจะหล้าจะขวายไป ต๊องมันแตนเหมือนขานะ ไฟไหม้เล้าข้าวน้อยละ ต่อไปก็เอาเนอะ จะเริ่มแล้วเนอะ เจิญปอครูอุ่นให้หน่อยนะ ศรัทธาเจ้าข้าเฮาตังหลาย ตอนนี้จะได้เวลาแล้วเนอะ ปอล่าม จุด จุดไฟชนวนนะ เทียนชนวนตั้งมั่นไว้ก่อน เสียงเปิ้นโหลงเหมือนอันปอครูนะ ต่อไปจะได้เจิญท่านป้อกำนันวันนี้นะ ว่าวันนี้ป้อกำนันจะเป็นตัวแทนหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย มาจุดเทียนธูปปู๋จาพระรัตนตรัย อ้าว ต่อไปยกมือไหว้เน่อทุกท่าน ระงับหับปาก ตั้งอยู่ในอาการอันสงบเงียบนะครับ ความจริงปอครูเปิ้นจะฮ่ำหลายอย่าง จุดเตียนซ้ายกา จุดเตียนเบื้องขวา กา ใจดีปิ่นพระพุทธเนี่ยนะ เปิ้นก็จะฮ่ำไป โอ้ ค่อยตามเนอะ ว่าจักบุญกินตานได้จาดดีนะ ปอครูอุ่นเฮานี่นะ อ้าว หลังจากนั้น ผู้จ้วยบ้านเฮาอะ ไปเกนขันศีลครับ เกนขันศีลในตุ๊ลุงทาก่อน หลังจากเกนขันศีลไปเป็นตีเรียบ ร้อย ต่อไปก็จะได้เอาศีลพร้อมกันไปเลยเนอะ ศรัทธาเฮา อันนี้สมมุติว่าเฮาไปวัดนะ 7 วันไหนตุ๊ลุงก็มาปันไอ้กำหนึ่ง ปันศีลน่ะนะ ศีลห้าเนาะ ก็ต่อไปก็เพื่อโทนความจำเนาะ ไหว้พระนี่ไหว้แล้ว รัตนา ศีลพร้อมกันไปเลยเนอะ Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. สาธุ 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 เอาแล้ว โลงเอ้ย ปันศีลห้าไปแล้วเนอะ โลงเนอะ เก็บไว้ดีๆ ไปเสียมันหายเนอะ มันหายข้อสองข้อ บ่เป๋นหยัง ศีลหน้าตุ๊ลุงก็มาปันแถมเนาะ เก็บไว้ดีๆ คนเฮาถ้าถือศีลห้านะ ศีลห้าเป๋นอาภรณ์อันหอม เนอะ ศรัทธาเนอะ คนเฮากั๋นมีศีลห้าเหมือนกั๋นหมดนะ บ้านเมืองเฮาจะอยู่สงบสุขเนอะ มีไผฆ่าฟันบั่นแตงกั๋นนะ อยู่กั๋นอย่างมีความสุข อย่างฮักกั๋น ฮักกั๋นแปงกั๋นนะ เมื่อว่าฮับศีลไปแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ต่อนี้ไปก็จะเป๋นก๋านตี้ว่า อันนี้กั๋นนะ สวดพญานกยูงทองกั๋นเนาะ สวดพญานกยูงทองนี่ สมควรตี้ว่าสวดกู้ครั้ง อย่างวัดพระธาตุดอยน้อย หลวงพ่อเปิ้นก็บ่ละเนาะ สวดทุกครั้ง เพราะว่าสวดมนต์ สวดธรรมจักรนี่กู้เตื้อ เป๋นพญานกยูงทองก่อนออกล่า หาเหยื่อไปหากิ๋นตังบ้าน ตังเถิ่น ตังถ้ำ ตังป่า ตังเขานี่นะ พญานกยูงทอง เปิ้นก็จะสวดอุตติอาเปนะโมรปริตรบทเนี่ยเนอะ ศรัทธา แคล้วคลาดปลอดภัย นายพรานดักแฮ้วไว้ไหนก็แห้ว มันตึงบ่ได้สักเตื้อ แคล้วคลาดปลอดภัยนะ โลงเขาว่ามันเด่น เป๋นหยังเนอะ ตุ๊ลุงจะว่าจ้า ก็มันก็ขึ้นว่าจับลุงเข้ามา ก็จ๋ำเป๋นต้องว่าโวยให้หน่อยนะ Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Moraparittaṃ. เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ๋นเก๊าปิ๋นโหสวด อันนี้เปิ้นเรียกว่าสวดโมรปริตร พญานกยูงทองล่าเหยื่อ แคล้วคลาดปลอดภัย ก็ป้อออกศรัทธาก็เหมือนกันเนอะ ไปแพะไปป่าไปตุ้งไปนานะ หรือว่าจะไปตังในบ้านในเมือง ขับรถขี่ราไปก็ดี ขอแคล้วคลาดปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทางนะ ภารกิจของท่านในวันนี้และวันต่อๆ ไป ก็ขอให้ภารกิจนั้นนะ สำเร็จทุกประการ ไปเหนือไปใต้ไปใกล้ไปไกลก็ดี ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนอะ พญานกยูงทอง อันนี้เป็นคาถาของเปิ้นเนาะ อ้าว จบไปแถมอย่างนึง ต่อไปมีหยังแถมตุ๊ อันนี้ก็จะยอคุณอันนี้ จะไหว้คุณโลมเหมือนกันนะลุงเนอะ แล้วไหว้คุณโลมแล้วจะก็แผ่เมตตาสัพเพสัตตาแหมอีก สาธุ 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 ข้าขอยกมือ 10 นิ้วขึ้นตั้งหว่างคิ้ว ก่ายเกล้าเกศา ผู้ข้าจักกามันนมัสการไหว้คุณพระปิตา 21 คุณพระมารดา 12 คุณพระแม่โพสพ 39 คุณพระพุทธ เจ้า 56 คุณพระธรรมเจ้า 38 คุณพระสังฆเจ้า 14 คุณอาจารย์ 10 คุณกรรมฐาน 8 คุณไฟมี 6 คุณลมมี 7 คุณนาแม่นางธรณี 21 คุณพระน้ำคงคา 12 คุณอักขระ 33 คุณศีลห้ามี 11 คุณศีลแปดมี 12 คุณศีลแปดมี 12 คุณ 10 มี 21 คุณจตุปาริสุทธิศีล 27 คุณอรหันตาคือมรรค 4 ผล 4 นิพพาน 1 รวมเป็น 9 คุณอัสสาสะปัสสาสะนิวาสะวาสา คุณพระอรหะ คุณวิหาร 84,000 หลัง คุณพระมหาเจติยาเจ้า 84,000 ดวง ผู้ข้าขออาราธ นายังคุณเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ จงได้มาเป็นสร้อยประดับสำหรับกายอันประเสริฐ เมื่อข้าพเจ้าจักดับจิตเสี้ยงชีวิตในสังขาร ปีใดเดือนใดวันใดยามใดคืนใดดั่งอั้นก็ดี ผู้ข้าขออาราธนายังพระคุณเจ้าทั้งหลาย จงมาเปิดประตู พระนิพพานคือเวียงแก้ว แก่ผู้ข้าทั้งหลายแด่เทอะ นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง นิพพานัง ปรมัง สุขัง อันนี้เปิ้นไหว้คุณโลมนะโลงเนอะ แบบย่อไว้ก่อน พวกก็เอาติ้มตี พวกเอาติ้มตีอย่างตุ๊ ก็พระครูวรธรรมนาถเนี่ย เปิ้นมีสัพพะเด้อ เปิ้นไหว้คุณโลม อันนั้นชุดใหญ่เนอะ อันนั้นชุดใหญ่ ต่อไปก็จะได้แผ่เมตตานะโลงเนอะ ก่อนที่เฮาจะแผ่เมตตากับสัพพสัตว์อื่นนั้น เฮาก็แผ่เมตตาให้กับตัวเก่าเฮาก่อนเนาะ แผ่ตัวเองไว้ก่อน ก่อนจะแผ่คนอื่นนี่นะ ว่าพร้อมกันไปเลย อะหัง สุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิททุกโข โหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโร โหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโฌ โหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งป วง อนีโฆ โหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขี อัตตานัง ปริหรามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด นี่ อยู่ดีมีสุขนะโลงเด้อ แผ่เมตตาตัวเก่าแล้วนะ เนาะ ต่อไปเฮาก็แผ่สัพพสัตว์ทั้งหลายเนาะ เจ้ากรรมนายเวร สัพเพ สัตตา ทั้งหลายเนี่ย ว่าพร้อมกันไปเลย สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อ เวรา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชฌา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนี ฆา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิ ด เอาแล้ว จบไปแถมอย่างหนึ่งแล้วโลงเอ้ย อันนั้นแบบไทย เอาแบบไทยแถมกำหนึ่งเนาะ บทแผ่เมตตาเป็นคำกลอนเนาะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้ไปให้ไพ ศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรเทพเท วัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ สรรพสัตว์ทุกถ้วนหน้าเทพารักษ์ จงประจักษ์ในกุศลผลนี้หนา ขอให้ท่านประสบสุขทุกเวลา สมดังข้า อุทิศให้ด้วยใจเทอญ สาธุ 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 อันนี้แผ่เมตตาแบบไทยนะ ศรัทธาเด้อ ต่อไป เอาแบบเมืองอีกกำหนึ่ง แบบเมืองอย่างตุ๊ เฮาจะอิตัง ยังกินจิเนอะ ตามแบบฉบับ อันนี้เปิ้นบอกว่า ตุ๊ลุงมานิตเนาะ หลวงพ่อมานิตว่า เอาแบบเมืองอีกกำตุ๊ลุงนะ เอาก็ ตะเดี๋ยวชัยวัฒน์จัดให้ เอาเลย หนึ่ง สอง สาม อิตัง ทานะกัมมัง นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง อิ ตัง สีละกัมมัง นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง อิตัง ภาวนากัมมัง นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง ยังกินจิ กุสลัง กัตตัพพัง กัมมัง สัพเพ หิ กะเตหิ กะตัง ปุญญัง โน อนุโมทันตุ สุณันตุ โภนโต เย เตวา อัสมิง ฐาเน อธิคะตา ทีฆายุกา สะทา โหนตุ สัพพะสัตตา สุขี อัตตา นัง ปะริหะรันตุ มาตา ปิตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ ญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ อญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะ มุญจันตุ สัพเพ ปิสา สัพเพ ยักขา สัพเพ เปตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ นักขัตตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ เตวา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ อาจริยุปัชฌายา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพพะสัมปัตติโย สะมิชฌันตุ โว สาธุ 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 อันนี้แบบเจียงใหม่นะโลงเด้อ มันจะผิดแผกกันไปหน่อยนะ สัพพะเมวะโต สัพพะเมโตสัง นี่นะ มันจะผิดกันไปหน่อย ก็มันก็อันเดียวนะเนาะโลงเนาะ อ้าว ต่อไปอันดับสุดท้าย เหลือแถม 5 นาทีจะปอชั่วโมงแล้วฮะ สุดท้ายก็วันตาน้อยครูบาอาจารย์ท่านพระมหาเถระเนอะ ว่าพร้อมกันไปเลย วันตา เม ภันเต สัพพัง อปราธัง ขมาถะ เม ภันเต มะยา กะตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตัพพัง สามินา กะตัง ปุญญัง มัยหัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ อนุโมทาเม จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ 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 ครูบานี่ชราภาพนักแก่มาเลย ปากปอบ่เป็นกำอะ เคี้ยวขี้หมากไหมอะครูบา ขอสักหน่อยดู ขอขี้หมากขี้เมงหน่อย ครูบามหาเถระเวลาเปิ้นเฒ่าแก่แหล่หมอนมาน่ะ โอ้ ขี้เมงขี้หมากนี่ ตกขว้างไหนบ่ได้นะ เขาเก็บไปกิน เก็บไปหมดอะนะ กึ๊ดยามเมื่อฮอดตุ๊ลุงไปไหว้ไปสาครูบา ครูบาวัดนั้นเนี่ยนะ ตุงปู่อิน อันที่ปุณณาตี ครูบาคำตันน่ะนะ ปัดโธ่ ขี้ ขี้หมากเปิ้นเนี่ย เปิ้นขอ เปิ้นตึงหื้อหรอนะ สมัยเมื่อก่อนนะโลงเนาะ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย กิจกรรมนี่ปอชั่วโมงปอดีอะดู โอ้ ก็จะเป๋นอย่างเอี้ยเนอะ ศรัทธา กันเป๋นวันเสาร์เอ้ยนะ ตุ๊ลุงก็จะน้อมนำเสนออย่างเอี้ย เปิดทบทวนความจ๋ำ ทบทวนกำต่างๆ เนาะ ของบ่กิ๋นก็ฮู้เน่า ของบ่เล่าก็ฮู้ลืมตวย มันเป๋นอย่างนั้นแต๊นะ เพราะนั้นก็ฝากความไว้กับศรัทธาตี้เปิ้นบ่ได้ไปวัดไปวาเนาะ อยู่กะบ้านกะจอง สมัยแต่ก่อนก็อีป้อเนี่ยตวย เป๋นเก๊าเป๋นโหเปิ้นแต๊ๆ เดี๋ยวลูกหลานเขาบ่หื้อไป เพราะอย่างใด ก็เพราะว่ามันเฒ่ามันแก่แล้ว เขาบ่หื้อไป กลัวไปตกไปต่าว ใจ๋นี่ตึกก็ ไอ้แนวก็เหมือนกั๋นน่ะลุงเอ้ย ใจ๋นี่ตึกก็ แต่ว่าเฮาไปบ่ได้ก็ ถ้าไป ไปเหลือกำเขา เวลามันเจ็บเป๋นเย็นอุ่นมาก็ลำบากเขาน่ะเนาะ นะ ศรัทธาญาติโยม วันนี้ก็มีเจ้าภาพ ว่าลืมไปเนอะ ว่าลืมเอ่ยจื้อเปิ้นไป ป้อบุญธรรม ชัยกาด บ้านหมูเปิ้ง อีป้อเปิ้นก็โทรมา ตุ๊ลุง ตุ๊ลุง อันกฐินวัดดอยน้อยเมื่อใดก็ แล้วไปแล้วป้อเอ้ย เถิงเมื่อ 30 อันตุลาปุ้นละนี่ ไอ้เนาะ วันนั้นก็ฝนตก ซิๆ โอ้ อันกาอันนั้นป้อก็บ่ได้ฮอมสักกำ ไหนๆ ก็ เอา ป้อจะฮอมกัณฑ์เทศน์ได้ 300 โอ้ ขอบคุณเนอะ ป้อบุญธรรม ชัยกาด หมูเปิ้งปุ้นนะ อันนี้ก็ถือว่าเปิ้นนั้นเป๋นปูชนียบุคคล ตุ๊ลุงติดต๋ามเปิ้นนะ สมัยนั้นตุ๊ลุงก็ยังบ่เข้าสู่ในวงการวิทยุเตื้อ ฟังเปิ้นโทร หาตุ๊ลุงทองอะ โยมพิสมัยเขานี่นะ โดยเฉพาะก็ป้อบุญธรรมนะ ป้อบุญธรรมนี่เปิ้นโทรหาตุ๊ลุงทอง ต๋อนนั้นตุ๊ลุงทองเปิ้นจัดรายก๋านอยู่วัดเปิ้นปุ้น ส่งกระแสเสียงมาแต่วัดฝายหินไปกะ โอ้ เปิ้นถามปัญหากะ เปิ้นโทรยังไงเนี่ย ก็ขอบคุณนะ ป้อบุญธรรม ชัยกาด ป้อบุญธรรมนี่บ้านเปิ้นเหง้าเก๊าฮากเปิ้นอยู่พี้ดู่ บ้านป่าตองพี้นะ ป่าตองแก่เปิ้นว่านะ บ้านท่านพระครูทองแบบเนาะ แล้วเปิ้นไปเป๋นเขยอยู่ตางหมูเปิ้งนี่กะ ก็กิ๋นตานตี้ไหนเปิ้นก็ไป วันนั้นเปิ้นได้ขี่จ๊างเกยนะ ปุดโถ่ ยกมือสองนิ้ว ปี๋นั้น 74 ก็นี่ ขี่จ๊าง โอ้ แล้วก็เจริญพรขอบคุณ กับโยมกรกมล เขยกลาง พร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานทุกท่านนี่นะ เปิ้นอยู่บ้านดอยน้อยพัฒนา ตำบลหนองหาร อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นร่วมทำบุญทอดผ้ากฐิน วัดปากทางเจริญ 500 บาทเนอะ แล้วก็ก่าน้ำก่าไฟวัดพระธาตุดอยน้อย 200 บาท แล้วก็ฮอมกฐินวัดสันเหมิงแถม 100 บาท ก็เจริญปอนขอบคุณเนอะ กับคุณโยมกรกมล เขยกลาง วันนั้นก็อันไอ้วราดรนำว่าได้ เปิ้นอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะได้ วราดรนี่บุญทาวงศ์นี่นะ นามสกุลเปิ้นน่ะ ว่าเปิ้นก็ฮอมเป๋นเจ้าภาพ แล้วก็ขอบคุณแม่จันเพ็ญ คำโพธา ว่านี่บ่ได้ว่าสักกำเนาะ แม่จันเปิ้นแย่งมา แม่จันเพ็ญ คำโพธา เปิ้นอยู่ท่าข้ามปุ้น ป่าแม่เหียะเองกาเนาะ ตลาดแม่เหียะปุ้นนะ ฮอมกัณฑ์เทศน์ตุ๊ลุงมาเลย ขอบคุณเนอะ แล้วก็แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย ตวยเนี่ย แม่จันเพ็ญ ขาวเตี้ย ป้อสมศักดิ์เนาะ แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย อยู่ท่าจ๊าง เวียงหนองล่องปุ้นนะ ฮอมตานกัณฑ์เทศน์ไปหาป้ออุ้ยน้อยปั๋น แม่อุ้ยเงิน จินาอิ ตวย นายอเนก ชัยกวิน ตานไปหาป้อเปิ้น ป้ออันสอนชัย ชัยกวิน ตวยเนาะ แล้วก็ตึงโลงตึงหลายนะโยมเด้อ เฮาก็ได้ฟังเทศน์ฟังธรรม วันนี้เป็นการบรรยาย ตุ๊ลุงจะเทศน์ธรรมบ่ปอเวลาเนี่ยลุงเด้อ เป็นการบรรยายไปก็เอ้ยเนาะ เอิ้นเอ่ยไป ก็เดี๋ยวก็เอาปอนอันนี้น่ะ เอาปอนหนึ่งกำเหมือนกันเนาะ เอาปอนตวยป้อบุญธรรมก่อนเด้อ เอาปอนกำหนึ่งก่อน แล้วก็จะมาเล่าเกร็ดอื่น มาเล่านิทานเนี่ยเนาะ อันนี้เวลาตุ๊ลุงปุเลอะปุเต๋อเนาะ อ้าว หยาดน้ำเน้อแม่เพ็ญเนอะ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ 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 ก็เลยว่าเป็นวันอันนี้นะศรัทธา ก็เป็นวันเสาร์เนี่ย กิจกรรมมันจะนัก ได้ว่าธรรมก็มันหน่อยเดียวเองนะศรัทธา สูมาเนี่ยลุงเด้อ มันเป็นการโทษกรรมนะ ก็วันใหม่เฮาก็ว่าแถมเนี่ยเนาะ มงคลแปดประการ บุคคลแปดจำพวกที่บ่น่าคบนะลุงเด้อ ปินเปื้อนปินฝูงเฮา ไม่ใช่กัลยาณมิตร ปินมิตรที่มันปอกลอก ปินมิตรที่บ่ดี คนพาลนะ มีแปดอย่าง หนึ่ง เที่ยวปล่อยข่าว สอง เฝ้าจับผิด สาม คิดทำลาย สี่ ใจอคติ ห้า ตำหนิผู้อื่น หก จุดยืนไม่มี เจ็ด อิจฉาริษยา แปด วาจากลิ้งกลอก กลอกกลิ้งนะ อันนี้แปดอย่างนี้เฮาคบบ่ได้เนอะศรัทธาเนอะ แปดอย่างนี้ซื่อเฮาคบบ่ได้ มันจะปินแต่นิสัยนะ เรียกว่าสันดานไผสันดานมัน จะเป็นกำหยาบนั่นนี่นะศรัทธาเนี่ย สันดานดีก็มีนะ จะไปว่าตุ๊ลุงอู้กำหยาบ บ่ใจ้เนอะศรัทธา อย่างกำว่ากรรมเนี่ย กรรมนี่มาว่า โอ้ กรรมมันเนาะ กรรมมันน่ะเนาะเนี่ย กรรมนี่ก็เป็นกำกลางๆ นะ มันจะว่ากรรม ถ้าว่ากรรมดีก็เรียกว่ากุศลกรรม ถ้ากรรมบ่ดีก็เป็นอกุศลกรรม กรรมดำนะ อย่างว่ากรรมของเขาว่าบ่าเฮ้ยนะ อันนี้ก็กรรมละนะ เจ้ากรรมนายเวรก็ไปแถมอย่างหนึ่ง อันแล้วก็ตัวกรรมตัวเวรเขานะ เขามาปะมาปบกัน อันนี้ก็ไปแถมอย่างเนี่ยเนาะ มันเป็นคำกลางๆ เนาะ นะ อันนั้น ความเป็นคนดีของคนนะ มันมีอยู่ห้าอย่าง ห้าอย่างดังต่อไปนี้นะลุงเด้อ นะ ถ้าว่าเฮาเกิดมาเป็นลูก ก็เป็นลูกดี ตี้ดีของป้อของแม่ บ่ใจ้ลูกเตวดานะ โอ้ บ่าเดี๋ยวแนวหันหมู่ศรัทธาญาติโยมก่อนนี่ คนเปิ้นกลัวป้อกลัวแม่กะดู่ เตียว เมื่อเจ๊าเมื่อคืนก็ดี ก่อยเยาะก่อยหย่อง เฮาไปแอ่วปิ๊กมานะ ก่อยเตียวนะ กลัวเปิ้นฮู้นะ ปินตีนแมวนะ สูมานะ ก่อยเยาะก่อยหย่อง บ่หื้อเปิ้นตื่นตอนนั้น ก็คนเฒ่านี่กันมันตื่นแล้วบ่ดื่มหลับดู่ ฮู้ได้อย่างใดตุ๊ ก็ตุ๊ลุงกะนี่ ตุ๊ลุงก็เฒ่าแล้วก็ กันมันตื่นมา บ่ดื่มปินหลับปินนอน หลับหยิบหลับหยอบนะ ข่มต๋าหื้อหลับนี่ ต๋ามันหากหลับ แต่ใจมันบ่หลับ มันกึ๊ดไปได้เบิด เฮาว่าจะไปกึ๊ดเด้ เผื่อฮู้คิงมันกึ๊ดไปเมืองฝางปุ้นน่ะ แต่มันดื้ออั้นเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ก็ค่อยเยาะค่อยหย่อง เป็นคนดีของป้อของแม่เนี่ย เป็นลูกที่ดีนะ ป้อแม่ ก่อนนี่ลูกเปิ้นหลายเนี่ย กินข้าวกินน้ำเนี่ย ขอข้าวกับป้อ ป้อข้าวนี่ แบมือซ้อนเนี่ย ป้อข้าวเนี่ยเนาะ เก่านั้นกันป้อแม่บ่มาถึงนะ ไปบ่ได้จ้ำน้ำแกงเตื้อดู่ รอป้อรอแม่มาเจิมไว้ก่อน บ่าเดี๋ยวนะ ป้อเอ้ย แม่เอ้ย มา มากินข้าว ป้อแม่มา บ่ดมมีอาลาบดิบ ก็บ่ได้เสี้ยงถ้วย มีความเป็นลูกคนดีของป้อของแม่ ลูกบางคนศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็กตัญญูดีแต๊ ฮู้คุณป้อคุณแม่ ฮับจ้างอ่างบ่ายมาก็เอาตังค์หื้อป้อหื้อแม่หมด เวลาส่งฮ่ำส่งเฮน ได้กินเงินเดือนแรก เอาหื้อป้อหื้อแม่ก่อน นี่น้ำพักน้ำแรงของหยาดเหงื่อแรงงานของป้อของแม่ ที่ส่งยู้เฮาจนได้เป็นข้าราชการก้า เป็นครูเป็นบาก้าเนี่ย เปิ้นกึ๊ดถึงกุณป้อกุณแม่หรอกเนาะ กุณป้อ 21 กุณแม่ 12 เนี่ย บางพ่องนี่ปุดโถ่ ป้อแม่ตายกินหื้อเสี้ยง ความโบความบ้านนั่นกะแทบตายยิบๆ นี่กามีแล้วก็ ฉะนั้นก็กุณป้อกุณแม่มีนักมีหลายเนอะ ศรัทธาจะไปลืมนะ ลูก 7-8 คนแม่ทนเลี้ยงได้ จนเจริญวัยใหญ่แล้ว แต่ลูกตั้งเจ็ดตั้งแปด เวลาว่าไผพ่องจะเป็นอาสามาผ่อป้อผ่อแม่ บางคนแม่เจ็บออดๆ แอดๆ นอนอยู่หั้นเจ็ดแลดเนี่ย บ่มีไผมายื้อมาก้อย ลูกยื้ออัน กันไผไปผ่อก็กลัวว่าได้เอาส่งโฮงยาเนี่ยนะ ก็จะเสี้ยงสตางค์เนี่ย โอ้ อันนี้เทวดาเฮาดู่เนาะ เปิ้นเรียกว่าพระเจ้าคิงเฮาเนาะ เวลาเปิ้นตายไปนะ ห่อข้าวไปเต๊อะ ไปเซาะหา ห่อข้าวร้อยห่อปันห่อไปผ่อ ตึงบ่เหมือนหน้าป้อหน้าแม่นะเนาะ นี่ฮักป้อฮักแม่เนาะ เนาะ ศรัทธาเนาะ ไหว้เต๊อะ อย่างคนเฒ่านั้นจะไปจ่มเกินเนี่ย ไปจ่มหื้อเขาเน้อลุงเนี่ย เขาจะจังนะ คนเฒ่านั้นหื้อลูกหลานฮักมันยากสักหน้อยลุง คนเฒ่าปากหวานลูกหลานฮัก คนเฒ่าปากนักลูกหลานจังเนี่ย ฟังไว้เน้อลุงโอนเนอะ ไอ้หยังเอาจุ้ยมานี่หายตัว หลวงโอนนี่ เอาต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ย เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์เนี่ย ก่อนนี่ครูบาอาจารย์นี่ กันเวลาเปิ้นยกครูขันครูเนี่ย เปิ้นจะนึกถึงคุณครูหรอก นึกถึงคุณครูเก๊า ครูป๋าย ครูตาย ครูยัง ครูที่เปิ้นประสิทธิ์ประสาทวิชาความฮู้ เปิ้นมีครูหมดอะนะ ไผก็มีครูหมดอะ ครูของตัวเอง ครูเก๊าแต๊ๆก็ป้อแม่เนี่ย สอนตั้งฮ้องปู่ฮ้องป๋าฮ้องป้อๆแม่ๆอะเนาะ เอากินข้าวเกิน หม่ำๆเนี่ย อันนี้ครูเก๊า ครูป๋ายก็คือนอกคุ้มหัวหอเฮือนเฮา นอกครอบครัว ก็ครูที่เปิ้นสอนกอเอ๋ยกอไก่นะเนาะ อันนี้เป็นครูประสิทธิ์ประสาทวิชาความฮู้ แล้วย้ำมันมีครูหมดนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ ขนาดมกห้ายังมีครูอะ เป็นอย่างอี้ด้วยแหละ ครูบาอาจารย์นะเนาะ สาม เป็นเปิ้นที่ดีของเปิ้นเนี่ย เปิ้นที่ดีเปิ้นเรียกว่ากัลยาณมิตร คือเป็นมิตรแก้วสหายคำกัน บ่ใจ้อย่างเจ้าเนี่ยเที่ยวปล่อยข่าวนั่นน่ะ อันนั้นนี่เป็นเปิ้นที่บ่ดีแปดอย่างคบบ่ได้นะ มันยะวอกนักเลยนะ เพราะว่า ข้อที่สี่ไปเลยหลวง เวลาหน้อยละ เป็นพลเมืองดีของชาติ นี่ เป็นพลเมืองดีของชาติ เป็นคนดีของประเทศชาติอะนะ สุดท้ายข้อที่ห้า เป็นศาสนิกชนที่ดีของศาสนา อย่างแม่หลวงเขาเองอะเนาะ ไปวัดไปวาเนี่ยเป็น เปิ้นเรียกว่ากองหนุนนะ กองหนุน นักรบนะ เฮาจะไปฮบต้องมีนักรบ นักรบเปิ้นว่าหื้อก่อ นักรบแนวหน้าก็คือตุ๊เจ้าเนี่ยเนาะ ยุทธศาสตร์มาเตรียมพร้อม นักรบดี ยุทธศาสตร์ดี กองหนุนดีเนี่ย กองหนุนดีเนี่ยหลวงเด้อ กองหนุนดีมีหยังพ่อง ก็สุ่งซ้าข้าวจังหันนี่กะเนาะ เปิ้นกึ๊ดเปิ้นสร้างตางวัดตางวา ก็จ้วยกันไปกันแปง นี่เฮาจะไปฟังลุ่มๆแหล่งๆ โอ้ ตุ๊นะ อันกฐินน่ะ ใช้ได้แต่สักล้านเนาะ เนี่ยมันเกิดกาดสูงนะบัดนี้ เอานะ ไปฟังกับเปิ้นเนาะ เฮาก็หมู่เฮาทั้งหลายก็เอาพ่อง โอ้ ปีนี้ดีเนาะ ตางกรุงเทพฯเปิ้นมามันได้กำยังไงนะ เอาหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายยกขึ้นมาให้คุณ เอาคหบดีในบ้านเฮาเนี่ย เอามาเป็นเก๊าให้ 10,000 เอา หมู่นั้นเฮาก็ติดตามลามตวยฮอมได้ตามอัตภาพของไผมานี่นะ บางทีเปิ้นได้เป็นหลายแสนนะ ศรัทธา แหม เปิ้นก็อานิสงส์นักนะ ตานกฐินเนี่ยเนาะ อันนั้นก็จะไปลืมเด้อ ตานผ้ากฐินเนี่ย เหลือแต่บ่กี่วันเนาะ เหลือแต่บ่กี่วันแล้วนะ ศรัทธา กฐินนี่มันเป็นกาลตานน่ะ กาลตานก็คือว่าเปิ้นปันกำหนดมาเดือนเดียว แล้วก็วัดเดียวได้ครั้งเดียว บ่ใจ้ว่าวันนี้ได้ 200,000 พูกถ้ามา 500,000 ก็เอาบ่ได้แล้วนะ เตื้อเดียว เป็นการกำหนดตานเป็นสังฆทาน ตกมาท่ามกลางในระหว่างสงฆ์ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงแก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ แล้วเปิ้นจะตกลงกัน ก่อนเนี่ยมันเป็นผ้าลอ ก่อนมันเป็นผ้า ปัจจัยหมดนั้นเป็นบริวาร เนาะ สำหรับผ้านี้ใครจะเอาบ้างนะ ระหว่างเงินบริวารกับผ้าไตรเอาใด ก็บ่ได้จี้ไปนำสตางค์เนาะ เอาละ ศรัทธาญาติโยม ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะเอาอันนี้มาว่ากันก่อนเด้อ ยังตุ๊ เอ๊ะ เก็บนิทานไว้ในไหนอะ เดี๋ยวก่อนเด้อ หลวงเด้อ คนเฒ่านะ นิทานวันนี้ นิทานอีสปวันนี้เสนอในท้องเรื่อง เคยฟังแล้วก็เห็นเนาะ กวางกับเงาในสระน้ำ มีกวางตัวหนึ่งเนอะ มันฮู้สึกว่ามันเพลียเหลือกำลัง เนื่องจากว่ามันฮ้อน อากาศมันฮ้อนหลวง มันจึงลงมาแล้วก็มาดื่มน้ำที่ลำธาร ที่น้ำพุแห่งหนึ่งนะ น้ำนั้นนี่ใสอย่างตาแมว ขณะที่มันกำลังชำเลืองกุ้มกินน้ำอยู่นั้น มันก็หันเขาอันงามของมันว่า โอ้ย ชื่นชมเขา มันหันเงาในน้ำนะ มันก็ฮู้สึกชื่นชมเขาของมันว่า โอ้ มีขนาดรูปร่างสวยงามเป็นที่สุด แต่เนี่ย มันมีแต่เนี่ย แต่มันกลับฮู้สึกบ่ปอใจในขาที่ผอมๆ แล้วก็อ่อนแอของมันเนี่ย มาติขาน่ะ ชมเขาแล้วมาติขาเนี่ย ก็ในขณะที่มันกำลังง่วนอยู่กับเงาแล้วก็งามกับอัน เขาของมันนั่นเอง ก็ยังมีอันราชสีห์หรือว่าสิงโตน่ะ โผล่ออกมาว่ะนะ กำลังจะกระโจนเข้าใส่ขย้ำมัน แต่ว่ากวางตัวนี้มันไหวตัวแตนก่อน มันก็วิ่งอันแล่น แล่นอย่างรวดเร็วเนอะ สุดชีวิตอ่ะ มันวิ่งไปผ่านกลางตุ่งกลางนาไปตี้โล่ง ตี้โล่งโจ่ง โล่งๆเนี่ย มันก็เตี้ยวหมอกันเนาะ มันไปปุ๊ดสุดชีวิตอ่ะ วิ่งเร็ว วิ่งเร็วจี๊ด ปลอดภัยจากสิงโตห่างไกลเป็นหลายกิโลนะ แล้วมันก็วิ่งเข้าไปสู่ป่า ปรากฏว่ามันเป็นเครือเขาเถาวัลย์ เขาอันงามของมันเนี่ย ไปเกี่ยวกับ ไปติดกับมัน กิ่งไม้ที่มันมีเครือเขาเถาวัลย์น่ะ โอ้โห เครือมันมาหวันเขาอ่ะ มาหวันเขาสิงโตน่ะ แต่ว่าปัจจัยให้มันได้ โอ้ สิงโต เครือเขามันมาหวันเจ้าเขาของอันกวางตัวนั้นเนาะ สิงโตไล่ตามมาติดๆ ดู มาแตนพอดี ศรัทธา ทันใดนั้นเอง สิงโตก็เข้าขย้ำเสือตัวนั้น ขย้ำ โอ้ อำใส่มือแล้วก็ตุ๊ ทันใดนั้น มันก็จับเจ้ากวางตัวนั้นกินเป็นอาหาร แต่ว่ากวางตัวนั้นมันก็ ก่อนที่มันจะสิ้นใจ มันก็เลยอู้ว่า ข้านี่ช่างโง่เขลาเสียจังเลย เช่นนี้กระไร ขาของข้าเนี่ย จ้วยหื้อข้าปลอดภัยแต๊ๆ แต่ข้าก็ซ้ำมาตายเพราะเขาแต๊ๆ ดูเนี่ย เขาอันงามของข้าเนี่ย เนี่ย เปิ้นว่าตายเพราะเขา ตายเพราะเขา ประเมินก้าของขาไปหน้อยไปหน่อยนะ เรื่องนี้ก็จบลงไป เปิ้นน่ะมีคติธรรม สอนฮู้ว่า บ่อยครั้งเน้อ ที่สิ่งที่เฮาผ่อแล้วนะ คุณค่ามักจะถูกประเมินต่ำไปเนี่ย ก็ขาเนี่ยก็เรียกว่าเสาเนาะ มันเป็นความสำคัญแต๊ๆ กันขามันเตี้ยวไปเนี่ยบ่ได้นะ ศรัทธา นะ ขาเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเน้อ ศรัทธาทั้งหลายเอ๋ย อันนี้ก็ต่อไป ศรัทธาญาติโยม ต่อไปก็นี่นำกำเนาะ ตุ๊ลุงนี่ทำการบ้านไว้จะหลายอะ ตั้งแต่นี่จบแล้วกัน หู อันนี้บ่ได้อู้สักกำหน่อยอะนะ ตั้งแต่ก่อนในเน็ตพ่องสังพ่องนี่นะ มันก็ลืมไปพ่องก็มี ต่อไป เอา ก็ประกาศข่าวสารงานบุญนิดหน่อยนะหลวงนะ โอ้ อันนี้ไม่ได้ว่าสักคำหมด ความประมาท แต่ก็คนเฒ่าได้ ไม่ยะ ความประมาท เจ้าก็ลืมเอ่ยมาแล้วนะ เดี๋ยวเปิ้นป้อหลวงป้อเล่งณรงค์เดี๋ยวโทรมาโทรมา สุมาเดี๋ยวมาแหละ ก่อนเจ้าก็ลืมประกาศไป เจ้าภาพกัณฑ์เทศน์แถมก็คือป้อเล่งณรงค์ กิติวงศ์ ตวยเด้อ ลืมเอ่ยจื่อเปิ้น เปิ้นก็อุทิศบุญกุศลไปหาป้อหลวงไก่ แม่หลวงจันทร์เป็ง กิติวงศ์ แม่ทองพัด สะอาดล้วน แม่ประกายคำ กิติวงศ์ บ้านป่าบงมันนะ ตวยเนอะ แล้วก็ต่อไปประกาศข่าวสารงานบุญเนอะ ศรัทธาเนอะ ก็วันที่ 19 พฤศจิกาเนอะ งานบุญกฐินที่วัดป่ารกฟ้า ตำบลหนองยวง พี่น้องหล่ายปิงนะ เปิ้นจะมีวันที่ 19 วันเดือนยี่ปิงพอดีเนอะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดละปูนก็จะมาโตย แล้วก็ท่านนายอำเภอป่าซางโตย แล้วก็ศรัทธารวมทั่วไป บ้าน ปสจ เนาะ บุญเลิศ อินบุรี เนาะ โดยเมตตาบารมีตามมา หลวงพ่อท่านพระครูสุนทรปัญญาราชเนอะ เป็นป้อครู เป็นอาจารย์ของตุ๊ลุงแถมตนหนึ่งนะ เป็นพระสงฆ์ผู้ใหญ่ที่ตุ๊ลุงเคารพนับถือ ก็วันที่ 19 เนอะ ที่วัดป่ารกฟ้า แล้วก็วันที่ 13 วันนี้ก็ที่วัดปากตางเจริญเนอะ ศรัทธาเนอะ เปิ้นจะตอดกฐินเวลาบ่ายโมงครึ่ง ก็เฮาก็ทยอยกันไปเนอะ ตุ๊ลุงก็ อาจารย์เปิ้นบอกว่าจะหื้อลุงป๋าเอารถไปฮับมาฉันข้าวงายด้วยกันพี้เนอะนะ ก็ตุ๊ลุงก็จะได้ไปจ้วยงานเปิ้นด้วยตี้วัดปากตางเจริญ วันนี้นะ ศรัทธาเนอะ ทยอยกันไป เพื่อจะไปร่วมทำบุญกินตานกับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะ ถ้าไปตอนเจ๊าไม่ได้ก็ไปตอนบ่ายก็ได้เนอะ ทยอยกันไปที่วัดปากตางเจริญวันเนี้ยนะ ตอดกฐินสามัคคีเนอะ ไปกันปิ๋นสายปิ๋นสายไปเนาะ แล้วก็ศรัทธาญาติโยม มีข่าวสารงานบุญต่อไป 13-14 พฤศจิกาก็เจิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนในการสร้างศาลาอเนกประสงค์ ของวัดแม่โป่ง ตำบลแม่โป่ง ดอยสะเก็ดปุ้นเนอะ ตุ๊อุ๊ยบุญปั๋น ปุญญธรรมโม เวลา 9 โมงเนอะ วัดแม่โป่ง วันที่ 13-14 นะ เปิ้นเขียนมานี่นะ แล้วก็วันที่ 14 ที่วัดหนองผาขาวเนี่ย พูกนะ วัดหนองผาขาว เมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสถิตสารคุณ เจ้าคณะตำบลน้ำดิบ เจ้าวัดวัดหนองผาขาว ซึ่งเป็นป้อครูเก่าของตุ๊ลุง ตุ๊ลุงจบนักธรรมจั๊นตรีจั๊นโท ก็กับเปิ้นนะ เปิ้นเป็นครูสอนเนาะ บ้านป้อครูชัยเขาเนอะ วันที่ 19 ก็ที่วัดสันเหมิงเนอะ 19 พฤศจิกา วัดสันเหมิง ตำบลหนองล่องนะ วัดของพระอาจารย์เน้นหลัก เดี๋ยวเปิ้นก็จะมาเนอะ เดี๋ยวเปิ้นก็จะมา ไผจะร่วมบุญกับเปิ้น จัดตานกฐินกับเปิ้นก็ ฮอมซองได้เนอะ ก็เดี๋ยวเปิ้นก็จะมาที่วัดปากตางเจริญนะ พระอาจารย์เน้นหลัก ปัญโยนัน วันที่ 13 แถมเนาะ วัดดงนิมิต วันเนี้ยเนอะ ดงนิมิตก็วันเนี้ย ดงนิมิตน้ำดิบน้อย ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระอธิการพิเชษฐ ศิริพัทโท ตุ๊ปี้เชษฐเฮานะ รองเจ้าคณะตำบลน้ำดิบ แล้วก็ตุ๊ปี้เอ็มเขา เปิ้นจะมีการตอดกฐินในวันนี้เนอะ เปิ้นสร้างวิหาร แล้วก็หอสรงน้ำตวยนะ ที่วัดดงนิมิตน้ำดิบน้อย 12-13 วันเนี้ยนะ วันนี้เป็นวันแต๊ ก็จุลกฐินที่วัดฟ้าหลั่ง วัดฟ้าหลั่งนี่เปิ้นสร้างอุโบสถเนอะ นะ วันนี้หลวงพ่อก็จะไปอั้นนะ แล้วก็วันที่ 19 พฤศจิกา แถมกำหนึ่ง กฐินสามัคคีเนอะ ที่วัดโพธิมงคลน้ำเพอะพะเนอะ เปิ้นจะสร้างพระธาตุเจดีย์ศรีมงคลชัย พระธาตุเจดีย์ ศรีโพธิมงคลชัยเนอะ ในวันที่ 19 พุ้นนะ เจ๊าตุ๊ลุงก็ลืมเปิดแผ่นสปอตเปิ้น เปิ้นมีเตศน์มหาจาติโตย พระครูโพธิภัทราวุฒิเนาะ เจ้าอาวาสเปิ้นฝากประกาศมาเนอะ ก็ไปกินไปตานกัน วันที่ 19 พุ้นนะ วันเดินยี่ปิงพุ้น ที่วัดโพธิมงคลน้ำเพอะพะ อำเภอบ้านโฮ่ง วันที่ 19 เหมือนกันเนอะ สำนักสงฆ์ฮอมบุญของหลวงพ่อมานิตนี่เปิ้นจะตานต้นเงินเนอะ ตานต้นเงินก็ไปกินไปตานกับเปิ้นเนอะ สำนักสงฆ์ป่าไม้แดงพุ้นนะ ฮอมบุญป่าไม้แดงดอยสะเก็ดนะ แล้วก็วันที่ 11 ลาแล้วไปแล้ว อันนี้กู้งูลืนเนาะ แล้วก็วันที่ 14 เหมือนกันเนอะ พูกนา ตี้วัดดอยแดนเนอะ วัดดอยแดนนี่เปิ้นจะมีการตอดกฐินสามัคคีโตย แล้วก็เปิ้นจะยกจ้อฟ้าวิหารที่เปิ้นบูรณะโตยเนอะ วันพูกนา 14 เนอะ พฤศจิกา ท่านพระอธิการสุทัศน์ ธนัญชโย เจ้าอาวาสเนอะ พร้อมด้วยคณะศรัทธาต้องฝายดอยแดนตุ้งปู่แดงนะ ไปร่วมกินร่วมตานในการ 14 พูก 13-14 ก็จุลกฐินที่วัดม่อนห้วยแก้ว วัดม่อนห้วยแก้ว ตำบล ดอยหล่อเฮาเนี่ยนะ คืนพูกนี้บ่เป็นหลับเป็นนอนเนี่ย เปิ้นจะต่ำหูกก๋า เปิ้นจะย้อมผ้ากัน ปั่นฝ้ายกัน คืนฮุ่งอ่ะนะ พี่น้องตามแม่แจ่มปู๊น ตุ๊ลุงก็แล้ววัดปากตางเจริญก็จะไปกับอาจารย์พระครูอภิวัฒน์ เพราะว่าตอนนั้นเปิ้นก็จะไปนะ ตุ๊ลุงก็จะไปนอนปู๊นน่ะ ที่วัดม่อนห้วยแก้วเนี่ย พระครูกัลยาณปราโมทย์ นะ ที่วัดม่อนห้วยแก้วก็เริ่มวันเนี้ย วันนี้เปิ้นจะยกยอดฉัตรด้วยเนอะ ซุ้มประตูวิหารหลวงนะ แล้ววันที่ 19 ก็งานบุญกฐินตี้วัดเสาหินเนอะ ตำบลศรีบัวบาน อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ต้านพระอธิการบุญส่ง โสภณจิตโต ต้านพระอาจารย์เอกพล ชุตินทโล รองเจ้าวัด เปิ้นจะมีตานวันเดือนยี่ปิง ตั้งธรรมหลวงด้วยเนอะ ตั้งธรรมหลวงด้วย 13 กัณฑ์ของมหาเวสสันดรชาดก ก็ไปฟังกันได้วันค่ำ ตอดกฐิน วันนั้นนี่ทีมงานจากวัดเจ็ดลิน โดยการนำของท่านพระมหาวิษณุ จารุธรรมโม พร้อมโตยพี่น้องเจ็ดสีเขา พี่น้องตาง ในเมืองจะมากันจะหลายเนอะ ไผจะไปร่วมบุญกับเปิ้นก็ไป ฟังเทศน์ฟังธรรมกันนะ ที่วัดเสาหิน ตำบลศรีบัวบานนะฮะ วันที่ 14 พฤศจิกา พูกนี้ก็เหมือนกันเนอะ ที่วัดมะกับตอง เหล่ายาวเหนือเนอะ เปิ้นจะปรับปรุงภูมิทัศน์วัด ปูตัวหนอนในวัดโตย ตุ๊ปี้แดงฝากประกาศมาเนอะ 14 พฤศจิกา วันพูกนี้ก็ที่วัดมะกับตองนะ เหล่ายาวเหนือ 14 วันพูกนี้ก็มีวัดอรัญญวาสดงป่าหวายด้วยเนอะ วัดอรัญญวาสดงป่าหวาย โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวิภาสวรคุณ โดยเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต 1 นะเนาะ พี่หนานพีระเดช พันวัน ป้อจ๋านเขานะ แล้วก็วันพูกเหมือนกันนะ 14 นี่นะ ที่วัดนั้นสันคะยอม ตำบลดอยหล่อนี่แหละนะ ท่านพระอธิการแจ้ง สุทธิจิตโต เปิ้นก็จะตอดกฐินเหมือนกัน แล้วก็ที่วัดเหล่าเป้าด้วยเนอะ วัดเหล่าเป้า ตัวตำบลเดียวกันนี่แหละนะ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ ท่านพระครูปลัดสุรศรี ญาณาสโย พร้อมกับพี่น้องตางเหล่าเป้า อ้าว อันนี้ก็เปิ้นจะตอดวันพูก หลวงพ่อไปถึงสองงานเนอะ หลวงพ่อไปถึงสองงาน ตึงสันคะยอม ตึงเหล่าเป้า ตุ๊ลุงเฝ้าวัด วันที่ 13 นะฮะ วันที่ 13 ดงนิมิต อ่านไปแล้ว เขียนซ้ำ วันที่ 19 แถมวัดหนึ่ง หนองยาวปู๊น กฐินนะ หนองยาว วปป เวียงป่าเป้า ท่านพระมหาสมชาติ นันทธรรมิโก ตุ๊ลุงจดไว้เนาะ แล้วก็ 12 ว่าแล้วไปแล้วเนอะ ตี้วัดม่อนจอมธรรม เปิ้นตั้งธรรมโหลง ม่อนจอมผ่อ สูมาเด้อ ม่อนจอมผ่อ ตุ๊ลุงดอยเขาเนาะ 19 แถมวัดหนึ่งก็วัดป่าอัมพวัน กรป เนอะ ในอำเภอดอยหล่อเฮานี่แหละนะ ท่านพระอาจารย์รัตภพ นรินโท วัดเปิ้นงามงาม กว้างขวาง ปะโท แมกไม้ เปิงปิ๋นป่าอัมพวันเนี่ย ป่าไผ่ป่าอะหยังก็นัก ป่าม่วง วันที่ 19 เนอะ เปิ้นจะตอดกฐินที่วัดป่าอัมพวัน กรป นะ หลวงพ่อก็ไป ตุ๊ลุงเฝ้าวัด แล้วก็วันที่ 19 แถมวัดหนึ่ง รัตนารามเหล่าป่าก๋อยเนอะ ตุ๊ปี้แสวง สุจิตโต พร้อมกับคณะศรัทธาวัดรัตนารามเหล่าป่าก๋อย เปิ้นสร้างวิหารเนอะ ก็สร้างวิหารหลวงนะ ยังบ่ได้ยกจ้อฟ้าเตื้อ ป้อวิรัตน์กะ ถ้าได้ฮับกะนี่ ป้อวิรัตน์ วงสายยาเนี่ย เปิ้นถามใจ๊ ๆ นี่ ขอบคุณเปิ้นอาจารย์ป้อครูอินสม เนียมทางเนอะ เปิ้นได้ฝากประกาศมานะ ตุ๊ลุงก็ประกาศไปตึงวัน หลายวันอยู่นะ ป่าไผ่บ่อทอง วันที่ 19 เหมือนกันเนอะ 19 พฤศจิกา กฐินวัดป่าไผ่บ่อทองนะ ตำบลแม่โป่งนี่กันเนาะ ดอยสะเก็ดเปิ้นเนอะ โดยเมตตาบารมีธรรมพระครูพุทธิธรรมรักษ์เนอะ หลวงพ่อเจ้าคณะตำบล แล้วก็ตุ๊ปี้สมเพชร ปัญญาโน เปิ้นจะตานวันที่ 19 เดือนยี่ปิงปอดีนะ ไปกินไปตานโดยธนาคารออมสิน หมู่ธนาคารกันนี่ ตอนบ่ายเนอะ เปิ้นจะตานตอนบ่าย แล้วก็วันที่ 2 ธันวาเนอะ 2 ธันวานี่เปิ้นจะมีการถวายตานกุฏิเสนาสนะที่วัดป่าไผ่บ่อทองเนอะ อำเภอดอยสะเก็ดนะ ก็ไปกินไปตานไปร่วมบุญกุศลในการเนอะ วันที่ 2 ธันวาเนี่ยเป็นวันฉลอง วันทำบุญตานกุฏิ แล้วก็อันนี้งานบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพของ อดีตเจ้าคณะตำบลต้าสะลาเนอะ วัดหนองป่าครั่ง โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุพัฒนกิจโสภณเนอะ อันนี้เปิ้นได้ละสังขารไป เปิ้นก็จะได้ทำบุญพระราชทานเพลิงศพ เริ่มตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาถึง 18 ธันวาเนอะ ตั้งศพบำเพ็ญกุศลหลายคืน กลางคืนก็มีเตศน์ธรรม กลางวันก็ไปทำบุญกัน ไปทอดผ้าบังสุกุล ปูจาโหลไม้เงินโหลไม้คำ ที่วัดหนองป่าครั่งเด้อ วัดหนองป่าครั่ง เปิ้นก็มีระหว่างวันที่ 14 ไปถึง 18 นี่ เปิ้นก็ทำบุญทุกวันนะ ทำบุญตึงกลางวันตึงกลางคืนเนอะ ก็ไปกินไปตานกัน ไผจะไปออกโรงทานก็ไปออกได้ตึงกลางวันตึงกลางคืนน่ะ ใกล้ ๆ มา ตุ๊ลุงก็จะได้ประกาศซ้ำหลาย ๆ รายละเอียด วันที่ 9 มกราก็เจิญโฮมทำบุญเนอะ ทำบุญผ้าป่าสามัคคี ในรายการของธรรมะคลายเครียดโดยคุณโยมพิสมัย สุริโยดรเนอะ พร้อมโตยอัน คณะกรรมการ ก็ครบรอบปีของสถานีโตย ทำบุญครบรอบปีโตย ในคลื่น 104.50 ตี้ตั้งแห่งสถานีฝายหินเนอะ ฝายหินนะ ก็ไปกินไปตานกัน ที่วัดฝายหินเนอะ วันที่ 9 มกราปีหน้านะ ต่อไปก็วันนี้วันที่ 13 นะ 13 วันนี้ทอดกฐินเนอะ ทอดกฐินที่วัดนี่กันเนอะ อันวัดแพโป่งเนอะ แพโป่งนะเนาะ วันนี้เนาะ 12 13 วันนี้กันเนาะ วันนี้เปิ้นจะทอดกฐินน่ะ ที่วัดแพโป่งเนอะ ตุ๊ปี้บอล หรือว่าท่านพงษ์พัฒน์เขา ป้อหนาน ป้ออาจารย์ ป้อหนานอ้ายเขาเนาะ ป้อหลวงนิกรเขานะ ที่วัดแพโป่งเนอะ อำเภอบ้านโฮ่ง แล้วก็ศรัทธาตังหลายไปลืมเนอะ ในระหว่างวันที่ 8 9 10 11 นะ เปิ้นจะมีงานเข้ารุกขมูลกรรม เข้ากรรมที่ม่อนพระศรีสองเมือง คือดอยนางแก้ว เปิ้นจะมีการเข้ากรรม แล้วก็อาราธนานี้ โดยที่ว่าวัดใจอ่ะ ครูบาอาจารย์เปิ้นน่ะ จะไปเข้ากรรมโดยไม่ได้นิมนต์นะ ไผฮู้ก็จะไปเอง ก็เปิ้นก็ตึงบ่ห้าม แต่ตุ๊ลุงนี่ปัดมุ้งไว้ละนะ ต้องห้วยบุ ตุ๊ลุงก็ยังมีเต็นท์นะ จะเอามุ้งครอบไว้ไหน มันจะทนไหววะฮะเนาะ มุ้งครอบตุ๊ลุงก็นั่งก็ไม่ได้นี่ มันเติกหัว ก็วันที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 11 นะ เปิ้นก็เปิดโอกาสให้ศรัทธาได้ทยอยไป ไปวาง หรือว่าไปบรรจุพระธาตุ พระรอด พระคงเนอะ ไปปูจาหั้นเนอะ เนอะหลวงเนอะ องค์หนึ่งก็ 19 บาท สามองค์ก็เอาสามองค์ 100 ปะ มันง่ายได้เอาบุญเลย มีหันเตินตุ๊ลุงไป โฆษณาขายวาวนึงอะ แก่นหนึ่ง 30 บาท แก่นหนึ่ง 30 บาท แล้วก็เอาสามแก่น 100 ปะนะ อันยอมปูตื้นเนี่ย ปูตื้นขายไปที่หมดน่ะ แก่น 30 มีไผเอาเนี่ย เอาสามแก่น 100 ปะเนี่ย เอาบุญด้วยกันเนี่ย อันยอมปูตื้นหน่อย ลูก็นี่ บ่ต้อง ก็ไผมีวัตถุมงคลก็เอาไปได้นะ หรือว่ามีก็เอา ไปปูจาปู้นน่ะเนอะ ที่ดอยนางแก้วปู้นเนอะ แล้วก็ไปฟังเตศน์กู้วันด้วยนะ ตุ๊เจ้าที่ครูบาอาจารย์ที่เปิ้นเตศน์ตอนบ่าย 3 บ่าย 4 เนี่ย เปิ้นจะไปหมดอ่ะเนอะ ศรัทธาใคร่หันตัวจริงเสียงจริงก็ไปนะ เริ่มตั้งแต่ตอนเจ๊า ก็ตั้งแต่ 10 โมงถึง 11 โมงหนึ่งผูก ตอนบ่ายก็ตั้งแต่บ่าย 2 ถึงบ่าย 3 หนึ่งผูกเนอะ ที่ดอยนางแก้วนะ ก็ไปกินไปตานกัน ทยอยกันไป หลวงน้ำจะไปจุไปจอดกัน ทยอยกัน 12 ก็บรรจุพระธาตุนะ ถึงสามองค์เลยนะ ศรัทธา เวลา 13 นาฬิกา วันที่ 12 นะ เมื่อค่ำเมื่อคืนมาก็สวดมนต์ตั๋น ทำให้กับอบรมสมโภชนะ อันนี้ก็ของวัดดอยนาง บ่ใช่วัดเนอะ ศรัทธา ขอสุมา เต๊อะ มันได้ก็ย้ำว่าวัดนะตุ๊ลุงอะ เป็นอันสถานที่รอยต่อระหว่างเจียงใหม่กับอันเจียงฮายเนอะ เปิ้นจะมีการสร้างพระธาตุเจดีย์ถึงสององค์ ทางเจียงใหม่ก็ จำลองมาจากวัดพระธาตุดอยสุเทพนะ ตางเจียงฮายก็วัดพระธาตุดอยตุงนะ ก็ไปร่วมทำบุญกันนะ แล้วกี่วันแล้วนะ วันที่ 8 นี่ก็ตุ๊ลุงจะไปวันที่ 5 เมื่อ 5 ไปนอนด้วยผา บ่ต้องโกกะ เอ้า ต่อไปตุ๊ลุงก็จะได้เปลี่ยนบรรยากาศแล้วเนอะ เลยเวลามาละ 30 นาทีต่อจากนี้ไปเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ตุ๊ลุงก็หมดเฝ้าแล้ว มีกำอู้ละ จะได้เปิดสาย ศรัทธาก็โทรกันมาเนอะ ถ้าโทรบ่ตันก็ตำเหลือไป ก็กลางวันโทรมาก็ได้นะ ตุ๊ลุงก็อินดูที่ว่าเปิ้นโทรมามันถูกมันจับไว้นะ อันที่เปิ้นมือหมอแม่นก็แม่นแต๊เนอะ ตึงวัน ตุ๊ลุงก็บ่ว่าไผนะ เวยไผเวยมันไปเนอะเนาะ โทรก็เข้ามาเต๊อะ เอาปันคนอื่นพ่องเดียวตุ๊ ก็มันหอมจางว่าได้ ได้ก็คนเก่านะเอ้ยนะ เจริญปอน เจริญปอน เจ้า วันนี้ต่อวันป้อเนาะ 5 ธันวา มหาราชสุรี ตอนสุดท้ายนะเจ้าเนาะ แต่ว่าถึงทิศดินทุกตารางใน 100 ส่วนท่าน 10 ส่วนปลูกฝังยังเฮือนและบ้าน ปัจจัยสำคัญยิ่งล้ำ 30 ส่วนวางเป็นอ่างเก็บน้ำ เลี้ยงปลานากุ้งอุดม 60 ส่วนใช้ไร่นาผสม นิยมไร่สวนเป็นปล่อย ราชากำหนดตามบทบาทถ้อย ยึดตามแนวฮอยบ่ผิด เขื่อนถ้ำภูเขา ป่าไม้ทุกทิศ คือแหล่งต้นน้ำลำธาร คือป่าฮักน้ำดำริโครงการ พระราชทานพันธุ์พืชต้นกล้า ปลูกป่าถาวรทั่วไทยแหล่งหล้า ปวงชนประชาแซ่ซ้อง ฮักสามัคคีกำนี้ปี้น้อง ยังคงกึกก้องสมบูรณ์ เป็นหลักธรรมะที่พระนำหนุน ใต้ฟ้าเทิดทูนพระคุณป้อเจ้า หากป้อยังอยู่ โควิด-19 ช่วยเหลือเฮาเจ้าเดินได้ ด้วยกูยอมยา ประชาตังหลายสบายปลอด คนไทยทนนะ จำกันไว้เน้อ วันป้อนั่นนะ 1 ปีผ่านมามีถึงวันเจ้า เจ้า กำยองวันละกำนะเจ้า วันนี้กำยองกำว่า เต็ดไผเต็ดมันเนาะ ภาษาไทยแปลว่า ตรงใครตรงนั้น ตรงไหนตรงนั้นนะเจ้า ไหว้สาเจ้า เจริญปอน เต็ดไหนเต็ดหั้นเลย เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ อันนี้แม่สีทอนกะ เจ้า โอ้ หนองบัว ไชยปราการ ตัวแทนปี้น้องไชยปราการมาแล้วเด้อ หนองบัว เจ้า ไชยปราการ ชัดเจนดีนะเจ้า วันนี้ อ๋อ ดีกะ ดีกะ ฟังแต่เจ๊าแล้วเนอะ อ๋อ ยินดีหลายๆ เนอะ ที่เปิ้นฟัง เนาะ เจ้า วันนี้กฐินเนอะตุ๊ลุง อ๋อ เปิ้นตานกฐินวันนี้ ประกาศไปเลยเนาะ เจ้า บุญกฐินวันนี้ ที่วัดหนองบัวเนาะ เจ้า อ้าว ขอบคุณเนอะ ยินดีเนอะ สา ธุ เจ้า สาธุ กำลังใจเจ้านะเจ้า เจริญปอน สาธุ สาธุ 089-955-6506 เข้ามาใหม่เนอะ เข้ามาใหม่ ตุ๊ลุงจะยืนอย่างมันนะ อ้าว สายต่อไป เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โยมพิสมัย ขอตอบแม่สีทอนสักกำเถอะ แต่ว่าหลับบ่ตื่นสักกำ บ่ได้ฟังตุ๊ลุงสักกำ อ๋อ เจ้า ไปเป็นหยัง ก่อน นี่ตื่นเจ้า อันนี้ตื่นตั้งหมดตี 3 ตี 3 ปลายๆสักหน่อยเนี่ย นี่ฟังนิทานอยู่ นิทานกวาง แต่ นิทานเรื่องนี้รู้สึกว่าจะเล่าแล้วเนาะ หลายเตื้อแล้วกะ ค่ะ เจ้า เจ้า ไหว้สา ไหว้สา ตุ๊ลุง เจริญปอน ฝากความคิดถึง แล้วก็ฝากความนึกถึงกันแล้วกันเนาะ ไปหาป้อเกตด้วยเนอะ ป้อเกตทิยะด้วย แม่น แม่น ป้อเกตทิยะ แล้วก็จอมยุทธสองแผ่นดินด้วย ลือหล ง ที่ได้พยายามเข้ามาให้ได้เนอะ เจ้า สาธุ สา ธุ วันตี้ 9 พู้นเนอะ เปิ้นจะมีงานนะ งานตานผ้าป่าด้วยเนาะ ของสถานี ปี้หนานคำมูล เกียมตัวไว้เนอะ เจริญปอน ไปจ้าลุง แม่ไข่แก้วอะ เจ้า โอ้ ก็ได้ยินโทรมาสักเตื้อหนึ่งว่าฟังกันไปแล้วไงอะ ฟังอยู่นะเจ้า ฟังอยู่ เห็นโทรนะ ฟังเปิ้นโทรมาก็ม่วนนะ ชุดหั้นชุดหนี้มันม่วนนี้อ่ะ เออ บวกกอห้า ฟังอยู่นั่นน่ะ นั่งหลับตื่นๆ อันนี้ก็ตื่น อันนี้ก็หลับไป อากาศมันเป็นหยังก็ทำความหลับเนาะ ตุ๊ลุงมันเจ้าเนาะ กฐิน เป็นหยังเนี่ย กฐินตอดละ นั่นน่ะ วัดเฮา กฐินตอดละกะ ยัง กฐินเฮา บ้านเฮาตอดละกะ วัดเฮาน่ะ มีจ้ะ ยัง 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 อ๋อ ยังบ่ถึงเวลาเตื้อเนาะ เออ บ่ถึงเวลาเตื้อ จ้ะ กำลังใจเน้อ ฟังอยู่นะเจ้า โอ้ ขอบคุณเน้อ แม่ไข่แก้ว แม่ไข่แก้ว วงคำ อดีตประธานแม่บ้าน บวกกอห้านะ ตัวแทนนะ ตำบลนครเจดีย์ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่จัน แม่จันลูนไซ วันนี้ปะกันเนอะ แน่นอน วันนี้ปะกัน เตียน วัดปากตางเจริญ ปากตางเคยก็จะละตานกฐินวันที่ 19 ตุ๊ลุง อ๋อ ที่วัดทำวันที่ 19 อะ เจ้า แล้วก็ขอศรัทธาเป็นเก๊า คนละ 20,000 ได้หกเจ็ดรายแล้วเหรอ พุทโธ โอ้ ได้แต่ในวัดเด้ โอ้ คน 12,000 คน 5,000 ของเนี่ยกะ 20,000 ได้หกเจ็ดรายเนี่ย พุทโธ พอดีแล้วกะ เออ ก็นั่นน่ะ กูมันถึงแสนก็ดีแล้วนะ โอ้ ขออันฟังอาจารย์พระครูว่าไปซื้อตี้หั้นน่ะ พุทโธ 2 ล้านน่ะ เป็นยังจี้พออยู่ดู เปิ้นปูโต๊ะนอนน่ะ ประกาศแรงเดียวอะ แรงเดียวกับบารมีเปิ้นน่ะ กฐินเวียงตากา แต่ก่อนปูโต๊ะนอนหน้าวัดละเนาะ เดี๋ยวนี้ยังแล้วดีแต๊ อ๋อ เม็ดละ 200 ก็เอากันคนเม็ดสองเม็ดอันนั้นน่ะ อากาศน่ะ โอ้ มันไขว่แหละ โธ่ ก็กาดเปิดไปได้มอนได้ โอ้ ใครเป็นตุลุงนี่หันไป โอ้ ติ๊มบึด ติ๊มบึด คน มันมี 500 ปลายคนละตุลุง โอ้ ศรัทธามี 500 ปลายอะเนาะ โด แล้วอันวัดก็อยู่กลางบ้านพอดีนะ ก็กาดที่แวดวัดนั่นนี่ นี่ตาที่มนต์ในงานเนี่ย เวงตากานเนี่ยนะ ปกติตุลุงขายว่าวแก่น 30 แล้วสามแก่น 100 พูดถึง 10 บาท ขายเป็นเทน้ำเทท่ากะ แก่น 30 ไม่ค่อยซื้อนี่ ผมเอาบุญแล้วกันไป เอาอย่างนี้ก็แล้วกันไป เอาสามแก่น 100 ไป ไม่ว่า รู้ก็นี่ ผมรู้ อยู่ที่กำอู้ตุลุง ใส่จื้อว่าว เพิ่นเนี่ย เอาว่าวลูกนี้จื้อว่าทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขันเนี่ยกะ หนึ่งมาได้ติกะ คน 100 คน 100 มาโลดเลย กำอู้เป็นเงินเป็นทองแด่ กำอู้ตุลุงนะ ชัดเจนดีเนอะเจ้า โอ้ ขอบคุณแม่จันเนอะ สาธุ สาธุ ขอบ คุณเจ้า บุญปะกัน บุญปะกัน โด แม่หม่อนท่านี่เปิ้นเฝ้าบ้านได้ โด ของดีเปิ้นนะ มาหมดกะ แม่เดือนเพ็ญเขา แม่อมาลาเขาก็มาหมดกะ เจริญปอน กราบไหว้สาครับตุลุง โอ้ มาแล้วป้อน้อยบุญปาน โอ้ เข้าทุกข์เข้ายาก แฟนคลับนักขนาด พยายามใจ้ความเปียรน่ะ มันถึงเข้าได้ กราบไหว้สาตุลุงเนอะ เป็นกำลังใจตุลุงอยู่นะ เสาหินเนาะ ฟัง เสาหิน หาวันพัดหน้าก็ปะกันกำ ก็เดี๋ยวก็ถึงอ่ะ วันเวลาเวยอ่ะ ป้อน้อยเนาะ ครับผม พัดหน้านิดนึงปะกันให้หมอเอกอะ วังเนอะตุลุงเนอะ ตั้งใจบุญนักขนาด นะ โอ้ แต่กับผู้โดยแดงเข้มเนอะ ผู้โดยไปประมาท ปลายกันแล้วว่า หน้ากา 400 ปลาย โอ้ ให้แม็กหนาๆ เลยตุ๊ลุง กาจะไป ถ้าไปดอยบางแก้วจะแขวนเลยกับมันหนาวอ่ะ หน้ากา เอาไว้สาธุตุ๊ลุงเนอะ กำลังใจครับ โอ้ สาธุ โอ้ โต นี่พี่น้องเมืองฝางมาแล้วเนอะ ป้อน้อยบุญปัน มโนคร เสาหินฝาง เจริญปอน สาธุ แม่บุญพินนะ เจ้า มันแก่หมด อัน ขมแล้วมันจะแก่น 35 สามแก่น 100 กับลุง แก่น ฮะ 30 สามแก่น 100 ครับ สามแก่น 100 บาท เอาบุญด้วยกันเนี่ย รู้กันเนี่ยนะ มันเก่งมาก ตั้งแต่เจ๊าอ่ะ โยม เข้าพระเจ้าเนี่ย จนตัวเดียวมันรับลุก ตื่นแต่ว่ามันได้สักหน่อย มันได้ยินเสียงตุ๊ลุงรับไปซะ ไปปิ้นหยังก็ธรรมดา เดี๋ยวนี้ต้องใส่ใต้นี่มันได้ยินนะ เปิ้นโทรมาสักไลน์หรอ เจ้า อัน ฟังอยู่เนอะ เป็นกำลังใจนะเจ้า ขอบคุณแม่บุญพินเนอะ สาธุ สาธุ แม่บุญพินนี่เปิ้นทำงานอยู่โรงพยาบาลลานนาเนอะ เจริญปอน นมัสการเจ้า ยายพรมาแล้ว ยายพรร้องวัวแดง พ่อแดงเป็นประธานกฐิน ไม่ได้อาย อ๋อ เยอะแล้ว ฮะ ตานไปแล้วกะ ประธานกฐินไม่ได้เยอะแล้ว ได้ 3 ล้านปลาย 300 ปลายอะ ฮะ เท่าใดก่อน ได้ 3 ล้านปลายว่ะ พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธ โธ่ ได้ 3 ล้านปลายก็นี่ โธ่ ก็แต้ก็ วัดเปิ้นเป็นวัดหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเหรอ โอ้ย ยินดีด้วย เนอะ เดี๋ยวนี้เปิ้นเทหลังคาธรรมโกศลนั่น ยายพรก็ขออนุเคราะห์หน่อยกะ อันนี้แม่ก็ เทหลังคาออก ฮะ เปิ้นเทหลังคาใหม่ อ๋อ ดีกะ ดีกะ ยายพรก็ไปขอเปิ้นหน่อยล่อ เจ้าภาพอะ แม่ก็กำลังแต่งคฤหาสน์ ยังได้เปลี่ยนเมทัลชีท ก่อนนี่แม่ก็ปาดกำแพงวัด ก่อนนี่แม่ก็ปาดกำแพงวัดว่ามันประหยัดดี แล้วถ้าคืนเทินใหม่มันได้บอกเนอะ จะเตรียมทำผ่านคืนไปหื้อนะ โอ้ วันหน้าเลย ผมต้องใส่กันนะ จะเตรียมถึงตัวใจอะ เอ้ย ยายพร เดี๋ยวนี้เปิ้นยัง ฮะ ว่าไปฉีดยามาหลับดีเลย โอ้ ฉีดยาหลับดีแต๊กะ ตุ๊ลุงว่าฉีดยาแล้วซ้ำกินข้าวลำอะ เนี่ยนะ โอ้ กิน ข้าวลำได้อยู่ กินข้าวลำได้กะ ตอนนี้กำลังฉีดแรกอยู่ ดีกะ ดีกะ ฉีดไปเถอะ เปิ้นฉีด เดี๋ยวนี้บ่ต้องลงทะเบียนน่ะ เปิ้นฉีดหมดน่ะ ก็อัน เขาว่าจะบัง จะเมื่อยเลยว่ะ เมื่อย เมื่อยดีแล้วกะ เขาบ่มีพยาธิ คนนั้นน่ะ ที่เปิ้นข่าว คนนั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอ่ะ ฉีดยาวัคซีนเนี่ยว่าปวดตัวเตียวได้พื้นๆ ว่ะ เอ๊ะ ก็แปลกเหมือนกันเนอะ ถ้าเดิน หายอ่ะ ว่าสิ ฉีดหมดแล้วกะ อ้าว ขอบคุณยายพรเนอะ กินข้าวลำๆ เนี่ย มัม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  ต่ออีกก็น้อมผูกมาตามเนอะ สาธุ สาธุ ยายพร ร่องวัวแดง อยู่ข้างกำแพงวัด อ้าว สายบุญมาละ ไหว้สาครับ ครับผม ไหว้สาครับหลวงลุง เน้นรักมาแล้ว เดี๋ยวปะกันเนอะ อันเนี้ยผมถึงมีนี่แล้ว ผมนอนนี่ โอ้ ลืมไป แต่ก็ นอนนี่ทั้งคืนละ โอ้ เปิ้นสำรองเลยเฮากันแน่ ครับผม นี่แล้วเดี๋ยวเนี้ย นอนบ่หลับนะ มาเปิดฟังหลวงลุงเนี่ย ที่กองอำนวยการ มันถึงอันน่ะ มันถึงสินอนหลับนะ เปลี่ยนที่นอนใหม่นะ เจเจ อย่าไปลืมเนี่ย วันที่ 19 ไปนอนทรายไปเนอะ สองคืนนะ เจเจ ม่วนแต๊วันนี้นะ กวางบ่หันค่าของขา ไปหันค่าของเขา มันถ้าอย่าเขามันงามอ่ะเนาะ มันชมเขามันอ่ะ ว่าเขามันงามเนาะ ลืมกึ๊ดใจว่าขาตัวเก่าอ่ะ สิงโตเอาไปหวดเหีย ไปมีสวาปไปกัน อ่ะ วันนี้กิจกรรมก็ม่วนเนอะ กิจกรรมก็พอเท่าเข้าล้นบาตร มันมีสะป๊ะ ยามด ครับ มีนายยามดอีก ขยม ครับผม เดี๋ยวปะกันเนาะ ครับ ครับ เดี๋ยวปะกันครับ ขอบคุณเนอะ ครับ ไหว้สาครับ ครับ สาธุ ไหว้สา ไหว้สา สามเณรเอาลักปัญญนนั้นนะ โอ้ เปิ้นว่าเปิ้นไปนอน เปิ้นแต่กับเปิ้นว่าจะไปนอนบนน่ะ จะไปนอนดอยนางแก้วด้วยนะ อันฝายหินด้วยนะ พี่นันขมูลเนอะ เจริญปอน มาไหว้สา อ๋อ บุญมีมาแล้ว บุญมี บุญมา สองบุญแล้วเนี่ย บุญมี บุญปัน เดี๋ยวบุญตันจะตามมา แต่ว่าโทรไปหมดติด สายมันเยอะ ว่าจดขาดแล้ว ว่ามาลุกเมืองกลาง เมืองกลางเนาะ ป้าบุญมี เงาเสียงของสมยศ ทัศนพันธ์ เปิดดังแล้ว ดังแล้วกะ สูมาเด้อ อาจารย์อันชาวลิตเปิ้นแปลงแล้วกะ แปลงแล้ว จบไปกับนักร้องเด้อนี่แหละ นั่นกะ นั่นกะ มันอันเครื่องส่งนี่ดังนะ แต่มันมีไผเปิดคอมได้มั้ยเจ้า เพลงก็เลยไม่ได้ยินสักคำอ่ะ อ๋อ ครับ อ๋อ ขอบคุณป้าบุญมีหลายๆเนอะ ครับ เมตตา เป็นกำลังใจให้ลุงเด้อ ครับ ไหว้สา ไหว้สา เงาเสียงของสมยศ ทัศนพันธ์ กากับนกยูงนะ โอ้ เข้ามาใหม่เด้อ เข้ามาใหม่ 542 เข้ามาใหม่ 089-955-6506 เวลาตุ๊ลุงมีหลายอยู่ เจริญปอน เจ้า ขอกราบไหว้สาครูบาสังฆะ มาลาอยู่ท่าดาฟัง ตื่นมาแต่เจ้านั้นเด้อ ท่านพระอาจารย์ ตื่นมาฟังเสียงธรรม ท่านพระอาจารย์เนาะเจ้า วันนี้แม่สายพินจะมาอันต่อซอเรื่องผัวขี้เหล้า อันตุ๊ลุง ไอ้อื้อเนาะ มันจะได้ว่าหื้อไผเนอะ ค่าวเรื่องนี้แต่งเอาคนเดียวเจ้า แต่ว่าถ้าตกใส่ไผคนใดก็ขอสูมาอภัยกันเนอะ อันนี้แหละเนาะฤทธิ์ของน้ำเหล้า กันกินลงไปสู่ท้อง ผิดลูกผิดเมีย เป็นไม้เป็นค้อน พ่องถามกินฆ่าฟันแตง ไปกินหยังนักมันจ่างแสลง น้ำเหล้าแดงๆ มันแปงหนอเจ้า กินนักล้ำไป บ่ได้ตายเฒ่า ขับรถเมาเลยตางโค้ง จนหลักกิโล หัวโนอกโล่ง ข่าวกันจนตึงวัน พ่องดูกดำฟ้า หักหลายเหมือนกัน ตายลงตึงวัน ก็ย้อนน้ำเหล้า จับใส่บางคน เหล็กดามดูกเข้า ก็ย้อนสุราน้ำพิษ เสียเข้าเสียของ เงินทองชีวิต ย้อนยอหลายแก้วล้ำไป จับบางคนนั้นเมาแล้วนอกใจ ละเมียของจายนอนรออยู่บ้าน ก็นึกว่าจายไปตายกะด้าง นอนอยู่หิมตางม่อยมิด บ่หลับบ่ฝัน นั่งคิดนอนคิด กลัวเอาเอดส์เข้ามาฟรี จับบางคนนั้นต้าต่อยต้าตี อวดว่าตัวดี ยิงปืนขึ้นตั้ง บ่ใช่ว่าตัวเมตตาสอดดัน จากกำพังกาวโม จับใส่บางคน หากตายโลโล กินหยังดังอั้นหนอจา ไปกินหยังนัก กินเผื่อหมูหมา กินเสียเวลาบ่ได้หนอ เจ้า ตอนเมาจ่างว่าบ่ได้เมาเข้า เป็นคนปะโลถ่อยจ้า เปิ้นเมาเดียวกายหันไผก็ต้า ยืนไหนบ่มั่นตาลาย ไผแน่มาเพ่ ฮาบ่กลัวตาย อันนี้แหละจายฤทธิ์ของน้ำ เหล้า ตุ๊ลุง เจ้าก็อีกกันเนาะ เจ้า เจ้า เข้าท่า เป็นกำลังใจตุ๊ลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนอะ เพื่อกำลังใจกู่คู่กู่คนเนอะเจ้าเนอะ แม่นนะ แม่นนะ โอ้ ขอบคุณแม่สายพินเนอะ สาธุ สาธุ เจ้า สาธุเจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อันนี้เปิ้นแต่งให้คนเดียวเนอะ แม่สายพินเนี่ย เปิ้นเก่งแต๊ๆ ไม่ได้ว่าของไผเนี่ย ว่าไปตามก่อนเนอะ ตามเข้าหำ สงสารเมืองปานเนอะ จ้างซอประจำคืนนะ อ้าว มาแล้ว บุญตัน มาทำบุญนั่นแหละ ไหว้สาตุ๊ลุง ป้อบุญตัน ฟังอยู่แล้วตุ๊ลุงเอ้ย ป่าไร่ ครับ ฟังเจ้าแล้วเนาะ ฟัง เจ้า และกำลังใจตุ๊ลุงเอ้ย ขอบคุณเนอะป้อเนอะ ครับ สาธุ เจดีย์สามยอดเนอะ เจดีย์สามยอด อ้าว เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงหนาน เสียงธรรม เสียงทอง อุ้ยอินมาแล้ว แม่สา ฟังตั้งแต่ต้นเนี่ยเนอะ ตุ๊ลุง แต๊กะ โอ้ย โมนะ เสียงธรรม เสียงทอง ฟังธรรมโมนะเนาะ คนเฒ่านี่มันต้องฟังกะธรรมจ้าแหละ ตุ๊ลุง ฟังเพลง ฟังหยังก็มันบ่โมเนาะ นั่นก็ฟังไปเนาะ นี่ อยู่กับธรรมมันแหละ เฒ่ามาก่อนเนาะ อยู่ไป เอาไป ฟังอย่างอื่นก็บ่ปึ้งเนี่ย เนาะ ปึ้ง ปึ้ง ฟังไปเนาะ เอาธรรมเป็นกำลังใจ เอาไปกายคุณเก่าเนาะ ตุ๊ลุงเนาะ เป็นหยัง เป็นหยัง ว่ามาเนาะ น่ะ คุณเก่านี่มันเป็นฟังตลอด ฟังแล้วก็ใครอู่ใครถาม ตุ๊ลุงเนี่ย ยินดีเด้อแม่เด้อ ไปเจ้า เจ้า อุ้ยอิน แม่สาบสะเมิง อันนี้ตัวแทนเปิ้นแต๊ๆ กะ ไลน์ของตุ๊ลุงนี่มันหายเลยละ สัก 10 ปลายนี่ก็แต๊เด้อ ถ้าไผมีก็แท็กเข้ามาใหม่เด้อ เอิ้นไปทางอาจารย์สุทัศน์ กันทวังเด้อเนอะ ถ้ามีเบอร์ของตุ๊ปี่ลงนะ บึดตูขอเนอะ ไลน์ของตุ๊ปี่ลงนะ พี่น้องบ้านไกล ตัวกัลยาณมิตรตุ๊ลุงน่ะ หายไปน่ะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่เพนนะ เอาว่าไปเลย แสงไฟสว่างตา แสงธรรมะสว่างใจ สว่างตาได้แสงไฟ สว่างใจได้แสงธรรมเจ้า ตุ๊ลุงที่มันมีว่าจะออกลูก ดังเด้อ ไปฟังแดนดินกัน แดนดินถิ่นนั้นนะ แดนดินถิ่นนั้นนะ เป็นหยัง เป็นหยัง ฟังแดนดินไปก่อน จ้ะ จ้ะ ฟังไม่ได้เนาะ จ้ะ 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 เด้อ ไหว้สาเจ้า เจริญปอน มันก็เป็นธรรมดาเนาะ อนิจจัง อนิจจัง สิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอนนะ เจริญปอน ไหว้สาครับ ตุ๊ลุงครับ โอ้ ป้อวินนะ ป้อหลวงวินเนาะ ครับ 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 ชัดเจนเด้อ ป้อหลวงวิน สันขีดเล็ก ครับ วันนี้ป้อจะตอดกฐินก่ะ ครับ วันพุธ วันที่ 5 ครับ อ๋อ ตุ๊ปี่โอ ไปเนาะ ของตุ๊ปี่โอบ้านรวมนะ นั่นกะ นั่นกะ ผมเป็นเก๊าเป็นเนี่ยเด้อ ดีแล้ว ดีแล้ว โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว ตานไปเนาะ ครับ ขอบคุณเด้อ ป้อหลวงวินเด้อ ครับ โอ้ กำลังใจเด้อ ตุ๊ลุงเด้อ อันนี้นี่พี่น้องบ้านไกลเปิ้นโทรมาหื้อกำลังใจตลอด เปิ้นฟังได้ถึงสองภาคเนาะ วันพุธก็ฟังได้ เจริญพร ครับ นมัสการครับท่านครับ โอ้ หลวงพ่อมานิดสายบุญมาแล้ว ก็มาตักมาทายมาฟังอะไรอะไรอันนี้ก็ชื่นใจแล้ว ถัดหน้าก็ว่ากันทำไม วันนี้ไปทางใดพ่องครับท่านพระครู วันนี้ไปช่วยท่านพระครูนะกะ ที่วัดปากทางเจริญ อ๋อ ได้ ดี ได้ ดี อันนี้ขอฝากบุญทำบุญด้วยเนอะ ฝากใจด้วยเนอะ สาธุ อนุโมทนาด้วยเนอะ ได้นะกะ ดี ดีก่อนเนาะ ครับ โอ้ ไหว้สาเนอะ ขอบคุณหลายๆ หลวงพ่อมานิดถาวโรเนอะ มันเปิ้นก็เปิ้นจะมีวันที่เสาร์ 19 เหมือนกันนะ ต่อ ตานตุ่นเงินเนาะ เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้วแม่ อยู่ไหน เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง อันนี้ แม่จ๋ายเจ้า โอ้ แม่จ๋ายมาแล้ว ขอบคุณแม่จ๋ายเนอะ แม่จ๋าย น้ำลัด เจ้า น้ำลัดจอมตอง โอ้ วันนี้กฐินท่านพระครูเนาะ เออ วันนี้กฐินท่านพระครูที่วัดปากทางเจริญนี่กะ เจ้า เจ้าฉีดยา ฉีดวัคซีนตะวา โอ้ บ่ได้ไป พักผ่อนก่อน กำลังจะไป เนอะ เจ้า อ๋อ ดีกะ ดีกะ เจ้า ก่อน สองคน มันก็ ถ้า ตัวน้อยเขาก็ฉีดแล้วก็เมื่อยคนหน่อย เดี๋ยวยังลุกย่อดีเด้อ เจ้า แล้วก็ มีอาการน้อยๆ เจ้า มันก็เป็นธรรมดาอันน่ะ กินยาพาราไปเม็ดเนอะ เจ้า เออ แล้วเจ้า ขนาดตุ๊ลุงแข็งแรง ฮึกเหิมบึกบึนเลยนะ ฉีดเข็มสุดท้าย เข็มอันสองอะนะ มันขึ้นเมื่อยเลย แล้วคือว่าลุกมาจัดรายการอยู่อะ มันยังจำได้อยู่นะ เจ้า เดี๋ยวนี้แข็งแรงหมด กินข้าวลำหมด โอ้ กินข้าวอันเนี้ยก็ลำหมดอะ ข้าวหนุกงาเนาะ งกตะโหนก็เสี้ยงแหละ ปูไลตัวเตะ เจ้า ก็คงครบแล้วเนาะ ฮะ ตุ๊ลุงฉีดครบ แล้วนะ ครบแล้ว ขีดเข็มสองแล้วนี่ ขีด ไปขีดละ ฉีดเรียบร้อยละ เจ้า ฝากกำลังใจไปหื้อพ่อกำนันเด้อเนอะ 40,000 นะ เจ้า สาธุ เจ้า สาธุ ไหว้สา เจ้า เจ้า อันนี้พี่น้องน้ำลัดจอมตองเนอะ แม่กำลังใจ๋ เจริญปอน สาธุลุง โอ้ แม่คำปันนะ เจ้า เหล่าสันปิงมาแล้ว เหล่าสันปิง เป็นตัวแทนเหล่าสันปิงก็ท่านพระครูรัตนศิริรัตน์ ตุ๊ปี้เอ เนาะ เจ้าคณะตำบลบ้านเรือน เหล่าสันปิง ให้ฟังเจ้าแล้วเนาะ เจ้า ฟังมา 4 โมง โอ้ ขอบคุณนะแม่เนอะ ขอบคุณหลายๆเนอะ ยินดีหลายๆ สาธุ โอ้ ฟังตลอดเนาะ เออ เออ ยินดี ยินดี แม่คำปัน พี่น้องหล่ายปิงนะนี่นะ พี่น้องหล่ายปิง เอา ทำสายเจริญปอน จับไว้ค่ะเจ้า ตุ๊ลุง แม่เหลียว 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 อันนี้ก็ฟังแต่เ จ๊าละเด้ อ ฟังสถานีไหน เจ้า ฟังสถานีไหน แม่เหลียว ฮะ แม่นสถานีไหนฟังอะ ขวงเปา แดนดินกะ แดนดินกะ อัน เออ มัน ห้วยตองสักนี่เปิ้น แต่ ที่ติดแล้วมันตกไปอะเจ้า เป็นหยัง อุ๊ยอินอ่อน เขาก็มันปลาตอนแล้วเจ้า เออ อุ๊ยอินด้วยมือแม่นกะ เปิ้นตัวแทน เจ้าละเจ้า เจ้าลุง ดีแล้ว ดีแล้ว เจ้า ให้กำลังใจตุ๊ลุงเด้อ ขอบคุณแม่เหลียวนักๆเด้อ ค่อยฟังเนาะตุ๊ลุงเนาะ เออ ก็ผัดหน้าฟังแถมเนาะ มันเดี๋ยวก็ถึงอะ วันเวลามันโวย เจ้า เจ้า สาธุ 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 เด้อ เจ้า นี่แม่เหลียวเนอะ อันนี้หมู่ 11 พวกตัวเปิ้นฟังกันหลาย ขวงเปานี่นะ เอา สายอะ สายที่ 20 เอา เจริญปอน เจ้า เจ้า เจริญ โอ้ แม่จันสีอะ เจ้า แม่จันสีมาแล้ว แจ่งโหลิน เจ้า เสียดายได้ มันได้ฟังกันเนี่ย แต่ไปอยู่เมืองงายอะ ว่าไอ้เชียงดาว ก็แม่ก็กันไค่ฟังก็หื้อเขาแปลงโปรแกรมเหมือนกับฟังตางเน็ตได้เนาะ กันงอมหากันก็โทรมาหาตุ๊ลุงก็ได้เนอะ โทรมาอู้มาจากันได้ มันต้องเกรงใจเนอะ หื้อกำลังใจแม่ตลอดเลยเนอะ ขอบพระคุณเจ้า ไหว้สา ธุ เจ้า สาธุ สาธุ บุญฮักษานะแม่เนอะ เอาละ ตุ๊ลุงขอพักรายการก่อนเนอะ พักรายการก่อน อันนี้แม่สีกะ จะไหน เดี๋ยวเนอะ เจริญพร ฮัลโหล ไหว้สาเจ้าลุง อ๋อ แม่สีอะ เจ้า โอ้ สุภาพ โทรมาที่สายบัดนี้จ้า แม่สี ตุ่นผึ่งหนองหล่อง ตุ่นผึ่ง สารปีปะเนอะ แม่สีเหมือนกันนะ อันนั้นสร้างเลง อันนั้นสร้างเลง โอ้ มันเลยโทรหาเจ้า ตุ๊ลุง ขอฝากคำมันแผ่เมตตาสักบทได ้ปะ โอ้ เจ้า มันมีละ หมดเวลาพอดีแม่ หมดเวลา เอาไว้วันพูกแล้วเนาะ อ๋อ ไว้วันพูก เดี๋ยวนี้พอมันขายหักแล้วเนี่ย เจ้า ปิดแม่สีแล้วลูก เจ้า เจ้า ตุ๊ลุงขอย้ำรายการก็มียายน้อยกาดนัด แม่สีทอน หนองบัว ไชยปราการ โยมพิสมัย ดอนตัน แม่ริม แม่ไข่แก้ว วงคำ บวกของหา แม่จัน เรือนสาย บึดปราการเนอะ หังเปิ้นจะมี 19 เนอะ กฐินที่วัดเวียงท่ากาน ป้อน้อยบุญปัน มโนคร พี่น้องจากเสาหินฝางเนอะ ขอบคุณป้อน้อยตวย เต็มลำลืมกัน โทรมาเป็นกำลังใจ แม่บุญพิน อ่ำคด จากโรงพยาบาลลานนา ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ พระอาจารย์เน้นหลัก ปัญโญนันท์ วัดสันเหมืองเนอะ ป้อบุญมี เมืองกลาง แม่สายพิน กัลยา จ้างซอประจำคลื่นของเฮานะ แล้วก็ป้อบุญตัน ป่าไร่ เจดีย์สามยอด แม่อุ้ยอิน แม่สาบ สะเมิง ตัวแทนพี่น้องสะเมิง แม่เพ็ญขาวเตี้ย จากต้าจ้าง เวียงหนองล่อง คนสู้ชีวิตนะ ป้อหลวงวิน สันขี้เหล็ก จากเวียงป่าเป้า หลวงพ่อมานิต ถาวโร สำนักสงฆ์ฮอมบุญ วันนี้เปิ้นมาโวยไปโวย แล้วก็แม่ใจเนอะ น้ำลัด แม่คำปัน เหล่าสันปิง แม่เหลียว ข่วงเปา หมู่ 11 เนอะ แม่จันสี แจ่งโหริน เป็นกำลังใจ แม่จันสีเนอะ งอมก็โทรหากันได้เนอะ ไม่ต้องเกรงใจตุ๊ลุง แล้วก็แม่สี ปัญโญ จากตุ่นผึ่ง สารปี ตึงหมด 21 สายด้วยกันเนอะ ขอบคุณกู้เสียงกู้สาย และขอบคุณเจ้าของสถานีด้วยเนอะ ที่เปิ้นหื้อโอกาสลิงก์เอาสัญญาณรายการธรรมะภาคภาษายอง ไปหื้อศรัทธาญาติโยมได้ฟังกัน ก็ขอขอบคุณทุกสถานีด้วย ก็วันพัดก็ปะกันแหมใหม่มาตึงโวยเนาะ กำเดียวก็ศุกร์ กำเดียวก็เสาร์ เดี๋ยวก็พัด ก็ปะกันแหมใหม่ ต่อไปก็ศรัทธาญาติโยมก็ฟังรายการต่อไป เปิ้นมารอถ้า ตุ๊ลุงนำรายการจะลาศรัทธาไปก่อน แล้วก็ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกท่านเนอะ ลืมอย่างหนึ่งเจ้า ลืมหยัง ลืมอ่านไลน์ ลืมอ่าน เปิ้นตักตางไลน์อะ สุมาด้วยเนอะ ไปอ่านอัน รายจื้อ ไปอ่านอันข่าวสารงานบุญนั้นก่อน พี่ยันอาเตือนอาจจะตักตางไลน์ทำเนาะ เอา จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง